པོ་ཡི་ཀ་སོལ་ཏེ་དབང་ཞུ་ཅེས་ཅན། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཏེ་ནེ་འི་སྟིང་ནེ་ང་དང་རྒན་སློབ་དཔོན་ཡེ་ཤེས་ཚེ་རིང་མཆོག་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་སྡུག་བསྔལ་གསུམ་མི་སྐོར་ལ་གསུང་བཤད་བཀའ་དྲིན་སྐར་མ་25དང་ཏེ་ནེ་འི་སྟིང་ནེ་སྐར་མ་15འི་རིང་ལ་ དྲི་བ་དྲིས་ལན་ཡང་མཛད་ཅེས་ཨིན་ནོག། ཀ་ས། རྒན་ཡེ་ཤེས་ཚེ་རིང་། གང་ཞིག་བྱང་ཆུབ་ཤིང་དབང་དྲུང་དུ་བདུད་སྡེ་པོ་ཆེ་ས་བདག་ཀུན་ལ་གུས་ཕྱག་བྱེད། རྡོ་རྗེ་མདུང་དང་དང་ནི་འཁོར་ལོ། མི་དང་རི་དང་གངས་རི་ཕྲེང་བའི་ཆར་འབེབས་པ། རྫུ་འཕྲུལ་རྣམ་པར་འཕྲུལ་བྱེད་རྡོ་རྗེ། མེ་ཏོག་རྡོ་རྗེ་བྱང་ཆུབ་རྡོ་རྗེ་འཛིན་པ་ནི། བྱམས་པའི་ཐུགས་ཀྱིས་ལེགས་པར་མཛད་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་གང་བརྙེས་དེ་ལ་མགོ་བོས་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་སེམས་བསྐྱེད་ཚོགས་པའི་ཏེ་ནེ་གོ་སྒྲིག་ཞུས་པའི་ཏེ་ནེ་ང་དང་སྤྱི་ཚོགས་དྲ་རྒྱ་ཀའོ་ཛུམ་མི་ནང་ཏེ་ནེ་ལ་དྭགས་སི་ཏེ་ནེ་རིས་མེད་ཏེ་ནེ་མཁས་པའི་བགྲོ་གླེང་ཅིག་ཏེ་ནེ་འི་ཀ་ཚུགས་པ་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་ང་འི་ནང་གདན་ཞུ་ཞུས་ཏེ་དུག། སྐྱོད་པ་སང་ཏེ་ནེ་སེམས་བསྐྱེད་ཚོགས་པའི་ཚོགས་གཙོ་ཏེ་ནེ་རྒན་ཚུལ་ཁྲིམས་བཟང་པོ་ལགས་ནང་ཏེ་ནེ་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་སློབ་སྟོན་པ་ཁ་སང་འཇམ་དབྱངས་རྒྱལ་མཚན་ཏེ་ནེ་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་ཨ་མ་ཚེ་དབང་སྒྲོལ་མ་གཙོ་བྱས་པའི་ཏེ་ནེ་ཚོགས་མི་ལྷན་རྒྱས་དང་ཏེ་ནེ་འི་ནང་ཏེ་ནེ་མཉམ་ཞུགས་མཛད་མཁན་ནི་ཏེ་ནེ་སྐྱབས་རྗེ་ཁམས་ཕྲག་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ནེ་སྐྱབས་རྗེ་ ཏེ་ནེ་འབྲས་སྤུངས་བློ་གསལ་གླིང་མཁན་རིན་པོ་ཆེ་ནང་ཏེ་ནེ་གཞན་ཡང་ཏེ་ནེ་དགེ་བཤེས་ནང་ཁ་སང་ཏེ་ནེ་ཙོགས་ལ་ང་དང་གསན་གཟིགས་མཛད་མཁན་ནི་ཏེ་ནེ་ལ་དྭགས་སི་སྐྱ་སེར་མི་མང་རྒན་གཞོན་ཚང་མ་ལ་ཏེ་ནེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་དང་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཞུ། ཏེ་ནེ་ད་སྤྱིར་བཏང་ནེ་སེམས་བསྐྱེད་ཚོགས་པའི་ཕྱོགས་ནེ་ཏེ་ནེ་ན་ནིང་ནེ་ད་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་ནང་ལ་དྭགས་སི་ནང་པ་ཏེ་ནང་ལ་ལྷག་པར་དུ་ཏེ་ནེ་གཞོན་ནུ་གུན་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཆོས་སི་གོ་རྟོགས་སྤེལ་ཅེས་སི་ཕིའ་ཏེ་ནེ་མ་ལ་སྐུལ་མང་པོ་ཅིག་བཙུགས་ཏེ་ཏེ་ནེ་མཁས་དབང་མང་པོ་ཞིག་བརྒྱུད་དེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ ཆོས་སི་ཐོག་ག་གོ་རྟོགས་མང་པོ་ཅིག་སྤེལ་ཏེ་ནོག། ཏེ་ནེ་དེ་རིང་ཏེ་ནེ་འི་ཀ་མཁས་པའི་བགྲོ་གླེང་ངི་ནང་ཀ་གཙོ་བོ་དམིགས་ཡུལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ནང་པ་ཨིན་མཁན་ནི་ཏེ་ནེ་ང་དང་མི་མང་གུན་ལ་ང་དང་གཞོན་ནུ་གུན་ལ་ནང་པའི་ཆོས་སི་གོ་བ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ག་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཉན་དགོས་ས་ནོག། ཀ་ཟུག་ཞིག་ག་ང་དང་གོ་རྟོགས་སྤེལ་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་དམིགས་ཡུལ་ཁུར་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་འི་ཀ་དེ་རིང་བགྲོ་གླེང་ཅིག་བོར་ཏེ་ནོག། སྐྱོད་པ་སང་ཏེ་ནེ་ངས་དེ་རིང་འི་གོ་སྐབས་བཟུང་སྟེ་ཏེ་ནེ་ང་རང་གང་ཐུབ་ཅི་ཐུབ་ཞིག་ཏེ་ནེ་ཀའོ་སེམས་བསྐྱེད་ཚོགས་པའི་ལྷག་བསམ་རྣམ་དག་ཏེ་ནེ་ཙམ་ཞིག་གི་ལྟེ་བ་ང་རང་རྗེས་སུ་ཡི་རང་ནང་ངོས་ལེན་ཞུས་ཅིག་དང་ཏེ་ནེ་ང་དང་ལ་དྭགས་ལ་སྐད་དང་ཡི་གེ་ཆོས་དང་རིག་གཞུང་ ཡོངས་རྫོགས་ལ་ཏེ་ནེ་ཞབས་ཕྱི་མ་གང་ཤ་ཅིག་ཞུ་འདུག་འདུག། ཏེ་མན་པ་ཏེ་ནེ་དབུལ་ཕོངས་སྐྱོ་མོ་གུན་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་རོགས་རམ་ཅོ་ཅེས་སི་ཏེ་ནེ་མ་ལ་གང་ཤ་ཅིག་ཞུ་མཁན་པོའི་ཀ་ཏེ་ནེ་བསམ་པ་ཁུར་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ནི་ཏེ་ཙམ་ཅིག་ག་ཞབས་ཕྱི་ཞུས་ན་ཏེ་དེ་རིང་ངས་འི་ཚིག་ཅིག་ཁ་ཅིག་ཅིག་ཅང་མཁས་པའི་ཐུགས་དགྱེས་པའི་མཆོད་པ་མ་གྱུར་ན་ཡང་ཏེ་ནེ་རང་དང་ སྐལ་པ་མཉམ་པ་གཞན་མ་ཞིག་ག་ཏེ་ནེ་སྡུག་བསྔལ་ལི་སྐོར་ཅིག་ཙ་པིག་ཞིག་ཧ་གོ་ན་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོའང་དགེ་བ་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཀུན་སློང་བཟང་པོ་ཞིག་ཁུར་ཏེ་དེ་རིང་ངས་ཞུ་ཅེས་སི་བརྩོན་འགྲུས་ཚུགས་ཏེ་ཨིན། སྐྱོད་པ་སང་ཏེ་ནེ་འི་ནང་ང་དང་སྡུག་བསྔལ་ལི་སྐོར་པོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཞུ་དང་ཞུ་ཐུབ་ཅེས་ཅིག་ནང་ཏེ་ནེ་འི་ནང་དུས་ཚོད་ཉུང་ངུན་ཅིག་ན་ཏེ་ནེ་གཞུང་གོང་འོག་ནང་ཏེ་ནེ་གྲུབ་མཐའ་གོང་འོག་ཚང་མ་བསྒྲིགས་ཏེ་ཞུ་ཐུབ་ཅེས་ཁག་པོ་ནོག། ཨིན་ནའང་ཙམ་ཞིག་ང་དང་དག་ས་འི་གོང་ང་ཏེ་ནེ་གསུང་མཁན་ཚང་མས་ཀའོ་དམིགས་ཡུལ་ཏེ་ནེ་ང་ལ་དྭགས་སི་མི་མང་ཏེ་ནེ་ཆོས་སི་གོ་བ་མ་ཐོབ་མཁན་གུན་ན་ཆོས་སི་གོ་བ་ཐོབ་ཅེས་སི་ཕིའ་ང་དང་ཆོས་སི་ངོ་སྤྲོད་ཅོ་ཅེས་སི་ཐབས་ལམ་ཅིག་ཁུར་ཏེ་ངས་ཡང་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཙམ་ཐུབ་ཞིག་ང་དང་སྐད་རེ་ཕལ་སྐད་རེ་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་འི་སྡུག་བསྔལ་གསུམ་པོ་སྐོར་པོ་ངས་ངོ་སྤྲོད་ཞུ་ཅེས་ཞུ། སྐྱོད་པ་སང་ཏེ་ནེ་ང་དང་སྡུག་བསྔལ་ལི་སྐོར་པོ་ང་ལ་ད་ང་དང་དག་ས་ང་དང་ཨིན་ན་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ཏེ་ནེ་རྡོ་རྗེ་གདན་ལ་མངོན་པར་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་སི་ཏེ་ནེ་ཆོས་སྐོར་དང་པོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཝཱ་ར་ཎ་སིའི་ཆོས་ཚོགས་སྐོར་ཏེ་ནོག། ཏེ་ཟ་ནེ་ཏེ་ནེ་བདེན་པ་བཞིའི་ཆོས་སྐོར་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ནེ་གསུང་བ་ཏེ་དང་ཏེའི་ནང་ནེ་ཏེ་ནེ་བདེན་པ་བཞིའི་ནང་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་བདེན་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ལ་གསུངས་ཏེ་ཁྱག་ལ་སྐྱོད་པ་སང་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ལི་སྐོར་པོ་དང་ང་དང་སྡུག་བསྔལ་ལི་སྐོར་དེ་ངས་ཞུ་ཅེས་ཅན་ནི་སྡུག་བསྔལ་ལི་སྐོར་པོ་ནང་ཏེ་ནེ་གསུངས་ཏེ་ཁྱག། ཏེ་མན་པ་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཏེ་ནེ་ཕལ་པོ་ཆེ་མདོ་ཞུ་བ་ཙོགས། ཏེ་ནེ་ཙོགས་ལ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཡང་མདོ་མང་པོའི་ནང་ཏེ་ནེ་འི་སྡུག་བསྔལ་ལི་སྐོར་མ་མང་པོ་ཞིག་གསུངས་ཏེ་ཁྱག། ཏེ་ནེ་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཙོགས་མཁས་པའི་ཏེ་ནེ་བསྟན་བཅོས་ཀྱི་མཁས་པ་དགོངས་འགྲེལ་མཛད་མཁན་ནི་ཏེ་ནེ་མཁས་པ་མང་པོ་ཞིག་གི་སྡུག་བསྔལ་ལི་སྐོར་མང་པོ་གསུངས་ཏེ་ཁྱག། ཏེ་ནང་ནེ་ཏེ་ནེ་སྡུག་བསྔལ་ཞུ་ཅེས་དང་ཉམ་པོ་ང་ལ་ང་དང་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་ཅེས་དང་ཉམ་པོ་འདི་ཅི་ང་དང་ཀ་ཟུག་ཞིག་ག་ངོ་སྤྲོད་བྱེད་ཅེས་ཏེ་ནེ་ང་དང་སྒྲ་བཤད་པོ་ང་དང་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་ཅེས་དང་ཉམ་པོ་སྡུག་ཟེར་ཅེས་དང་ང་དང་ཧ་གོ་ཤེས་ཁག་ཅན་ཅིག་ཚོར་ར་ལེ། སྡུག་ཞུ་ཅེས་དང་ཉམ་པོ་ང་ལ་མ་སྙིང་སྡུག་ཞིག་འདུག། མ་མཛེས་པོ་ཞིག་འདུག། ཡིད་དུ་འོང་བ་ཞིག་ལ་ང་ཏང་སྡུག་ཟེར་ན་པད་སྙིང་སྡུག་ཞིག་འདུག་ག་ལ། ཕྲུ་གུ་མ་ནེ་པད་དེ་སྙིང་སྡུག་དེ་མེད་འདུག་ཟེར་ཤེས་མ་ན། དེ་བོ་ཅི་ཟེར་ན་སྡུག་ཟེར་ཅི་ད་ང་ལ་མཛེས་པོ་ཞིག་ད་དེ་སྙིང་སྡུག་པོ་དེ་ནེ་ང་ཏང་མ་ཐོབ་པའི་དཀའ་ངལ་ཞིག་དང་། ང་ཏང་སྙིང་སྡུག་དང་བྲལ་བའི་དཀའ་ངལ་ཞིག་སྡུག་པ་དང་བྲལ་བའི་དཀའ་ངལ་ཞིག་ག་སྡུག་བསྔལ། ཡང་ན་དེ་ནེ་མི་སྡུག་པ་ཞིག་དང་ང་ཏང་ཡིད་དུ་མི་འོང་ཞིག་དང་ང་ཏང་མི་འཐད་ཞིག་དང་ང་ཏང་མི་འཐད་ཀ་ནེ་སེམས་ཅན་ཞིག་མི་འཐད་ཀ་ནེ་མི་ཞིག་ག་ཐུག་ཀ་ནེ་དཀའ་ངལ་ཞིག་ག་མི་སྡུག་པ་ན་འཐད་པའི་སྡུག་བསྔལ། ད་དེ་ཚོ་བ་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་ཞིག་ད་མཉམ་པོ་ང་ལ་སྡུག་ཟེར་ཅི་ད་མཉམ་པོ་མཛེས་པོ་ཞིག་དེ་དང་བྲལ་བ་དང་དེ་དང་ཐུག་ཀ་ནེ་དེ་དང་སྡུག་པོ་མན་མཛེས་པོ་མན་མཁན་ཞིག་ག་ཐུག་ཀ་ནེ་དཀའ་ངལ་བོ་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་ཞུས་ཏེ་ང་ཏང་ཧ་གོ་ན་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་མཁན་བོ་ང་ལ་དུག་ཤེས་ཧ་གོ་ན་འགྲིག་ཅེས་དུག་ས་ང་རག་ལ། ད་དེ་སྡུག་བསྔལ་བོ་དེ་ནེ་ང་ཏང་ཅིག་དབྱེ་བ་བཅོས་བཏང་ན་དེ་ནེ་སྡུག་བསྔལ་གསུམ་འདུག་ལེ། སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ། འགྱུར་བའི་སྡུག་བསྔལ། ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་ཏེ་ད། ད་དེ་སྡུག་བསྔལ་བོ་ང་ཏང་ང་ལ་དེ་ནེ་སྡུག་བསྔལ་བོ་བཤད་དགོས་ཤེས་སྡུག་བསྔལ་བོ་མཁྱེན་དགོས་ཤེས་ཙམ་ཞིག་ཁག་ཅན་གྱུར་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། དེ་ནེ་ང་ཏང་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བ་ནེ་བྲལ་ཏེ་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་པ་ཟེར་ན། དེ་ནེ་ང་ལ་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བ་བ་དེ་ནེ་ཞེན་པ་ལོག་སྟེ་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བ་བ་སྐྱོན་མཐོང་སྟེ་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བ་བ་ཉེས་དམིགས་མཐོང་ན་མ་ན། དེ་ནེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཐུབ་མ་ནོག། དེ་ནེ་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བ་ལ་ཉེས་དམིགས་སྐྱེས་པ་ལ་ད་མོ་སྡུག་བསྔལ་བོ་ངོ་སྤྲོད་བྱེད་ཅེས་སྡུག་བསྔལ་བོ་ཤེས་དགོས་ས་ནོག་གསུངས་ཏེ། སྡུག་བསྔལ་བོ་ཤེས་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དེ་ནེ་ང་ཏང་བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནང་གཞུང་ཆེན་མོ་གུན་ནེ་ཀ་ང་ཏང་དེ་ནེ་ཉམས་ལེན་མཛད་དེ་ཐོས་བསམ་མཛད་དེ་སྡུག་བསྔལ་བོ་ཤེས་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཨིན་ནོག། སྐྱོད་པ་སང་ང་ཏང་བདེན་པ་བཞི་གསུང་བ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་ཤེས་པར་བྱ་ཟེར་ཏེ་སྡུག་བསྔལ་བོ་ང་ལ་ཤེས་པ་ད་ཅི་ཨིན་ང་ལ་དེ་ནེ་དགེ་བཤེས་བྱམས་པ་དོན་ཡོད་རེ་གསུང་བ་རེ་ལ་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་བོ་ངོ་སྤྲོད་བྱེད་ཅེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཨིན་ནོག་གསུངས་ཏེ། སྡུག་བསྔལ་བོ་ང་ལ་མ་ཤེས་ན་སྡུག་བསྔལ་བོ་ང་ཏང་ཧ་མ་གོ་ན་དེ་ནེ་སྡུག་བསྔལ་བོ་ང་ཏང་སྤང་ཅེས་སྡུག་བསྔལ་དང་ཁ་བྲལ་ཅེས་འཁོར་བ་ནེ་བྲལ་ཅེས་ཟེར་ ཏེ་ང་ཏང་ཐབས་ལམ་བོ་ཡོང་མ་ནོག། སྐྱོད་པ་སང་སྡུག་བསྔལ་དེ་ནེ་ང་ཏང་ངོ་སྤྲོད་བྱ་ཅེས་ཟེར་ཏེ་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་བོ་ང་ལ་ཤེས་དགོས་ཤེས། དཔེར་ན་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་བོ་ང་ཏང་དཔེ་བོར་བཏང་ན་ང་ལ་སྡུག་བསྔལ་ཤེས་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཙམ་ཞིག་ནོག་ཟེར་ན། དཔེར་ན་ང་ཏང་ཁང་པ་ཞིག་ནེ་ཁྱིམ་ས་མ་ནེ་མང་པོ་ཞིག་འཕངས་ཏེ་འགྲོ་དེ་ཚང་མ་སོག་པོ་ཞིག་འགྲོ་དེ་བོ་ང་ལ་མ་མཐོང་ན་ཁྱིམ་ས་བོ་སོག་པོ་མ་མཐོང་ན་སོག་པོ་ཆགས་པ་མ་མཐོང་ན་ དེ་ནང་ལག་མོ་བཅོ་ཅེས་དང་ཁྱིམ་ས་བཏང་ཅེས་པོ་ང་ཏང་ཡོང་བ་མ་ནོག་པ། སོང་པ་སང་ང་ལ་ཁྱིམ་ས་བོ་མཐོང་དགོས་སོང་ན་ང་ལ་དཔེར་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ང་ལ་སྡུག་བསྔལ་བོ་ང་ཏང་ར་འཕྲོད་མ་བྱས་ན་སྡུག་བསྔལ་བོ་མ་ཤེས་ན་དེ་ནེ་ང་ཏང་དེ་སྡུག་བསྔལ་བོ་མེད་མཁན་བཅོ་ཐུབ་པ་མ་ནོག། སྡུག་བསྔལ་དང་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བ་དེ་ནེ་ཉེས་དམིགས་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བ་སྐྱོན་མཐོང་བ་མ་ནོག། སྐྱོད་པ་སང་དེ་ནེ་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བ་སྐྱོན་མཐོང་ཅེས་ཟེར་ཏེ་ང་ལ་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་གསུམ་བོ་དེ་ནེ་ངོ་སྤྲོད་བྱ་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཨིན་ནོག་ལེ། དེ་ནེ་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་བོ་དེ་ནེ་ང་ཏང་སྤྱིར་བཏང་ནེ་དེ་ནེ་སྡུག་བསྔལ་ད་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་འགྱུར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ཞུ་ཅེས་དང་མཉམ་པོ་དེ་ནེ་སྡུག་བསྔལ་བོ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཨིན་ནོག་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཚོར་བ་ཞིག་ག་ བོར་འདུག་ལེ། ཚོར་བ་ཞིག་ག་ང་ཏང་ཚོར་བ་བོ་དེ་ནེ་སྡུག་བསྔལ་ཚོར་བ་སྡུག་བསྔལ། དེ་ནེ་ཚོར་བ་བདེ་བ། དེ་ནེ་ཚོར་བ་བདེ་བ་ནང་སྡུག་བསྔལ་གང་ཡང་གཉིས་ཀ་མན་པ། དེ་ནེ་ཚོར་བ་བཏང་སྙོམས་ཅིག་ག་དེ་གསུམ་བདེ་སྡུག་བཏང་སྙོམས་གསུམ་ལ་བརྟེན་ཏེ་དེ་ནེ་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་དེ་གསུམ་ཡོང་དོ། དེ་ཚོར་བའོ་དེ་ནེ་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་ལི་རྒྱུའང་ཨིན་ནོག། སྡུག་བསྔལ་ལི་ངོ་བོའང་ཨིན་ནོག། སྡུག་བསྔལ་ཁོ་རང་དཔེར་ན་ཨིན་ནོག་ཞུ་བ་ཅང་ཡོང་དུག་པ་ལ་སྐྱོད་པ་སང་སྡུག་བསྔལ་དེ་ང་ཏང་ཚོར་བ་སྡུག་བསྔལ་བོ་ཀ་ནེ་ཞུ་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་བོ་ཀ་ནེ་ཞུ་ཚོར་བ་སྡུག་བསྔལ་ལ་ཟེར། དེ་སྡུག་བསྔལ་ལ་ཞུ་ཅེས་དང་མཉམ་པོ་ཀ་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་ཞུ་ཅེས་དང་མཉམ་པོ་ང་ཏང་མགོ་རྐང་པ་ལག་པ་ཚང་མ་ཟུར་མོ་ཡོང་མཁན་པོ་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་ཞུ་ཅེས་འདུག་པ་ལ། སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ། དེ་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་བོ་ང་ཏང་རང་བཞིན་ནེ་ཀ་ཏང་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྐད་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་སྡུག་བསྔལ་སྐད་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་མགོ་མ་ནེ་ང་ཏང་གཟུགས་པོའི་ནང་མགོ་མ་ལེབ་བ་ཅིག་དང་ཁོ་རང་ སྡུག་བསྔལ་ཅིག། སྡུག་བསྔལ་དེ་ལེབ་སྟེ་ང་ཏང་གཟུགས་པོའི་ནང་ན་ས་ཅིག་དང་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་ཅིག་ཡོང་མཁན་པོ་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ། དཔེར་ན་ང་ཏང་ད་ས་ཀོ་རོ་ན་བྷ་རེ་སི་ལེབ་བ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་མ་ལེབ་པ་ང་ལ་ང་ཏང་ཙམ་ཞིག་གི་འཇིགས་སྣང་ལེབ་ར། དེ་ལེབ་སྟེ་ང་ཏང་གཟུགས་པོའི་ནང་ལེབ་བ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཙམ་ཞིག་གི་དཀའ་ངལ་འབར་དོ་ར། དེ་ལེབ་སྟེ་ཁོ་གཟུགས་པོའི་ནང་ན་ས་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཙམ་ཞིག་གི་སྡུག་བསྔལ་དཀའ་ངལ་རག། དེ་ཚང་མ་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་རེད་དེ། ད་དེ་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་ཞུ་ཅེས་དང་མཉམ་པོ་ང་ཏང་ང་ལ་སྡུག་བསྔལ་ཅིག་ཡོད་པའི་སྟེང་ང་ཡང་སྡུག་བསྔལ་ཅིག་ཡོད་པ་སང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ། སོང་བ་ལེ། ང་ཏང་ཡུལ་གཟུགས་པོ་ཁོ་རང་སྡུག་བསྔལ་ཨིན་ནོག། དེ་ག་ཡང་མགོ་རྐང་པ་ལག་པ་ཟུར་མོ་ཡོང་མཁན་པོ་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ། དེ་ནེ་འགྱུར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་ཅེས་དང་མཉམ་པོ་ང་ཏང་ང་ལ་ང་ཏང་གཟུགས་པོའི་ནང་ང་ལ་མ་སྐྱེ་ཡང་ཁོ་སྐྱེ་ཅེས་དང་མཉམ་པོ་བདེ་བ་ཙོགས་ཤིག་ཚོར་ཅེས། དེ་སྐྱེས་ཏེ་སྟིང་ནེ་དེ་གཟུགས་པོའི་ནང་ན་ས་ཡང་བདེ་བ་ཙོགས་ཤིག་ཚོར་ཅེས། ཨིན་ན་ཡང་ཐ་མ་ཁོ་སྡུག་བསྔལ་ལ་འགྱུར་སོང་པ་སང་འགྱུར་བའི་སྡུག་བསྔལ་རེད་དེ། ང་ཏང་ཧ་གོ་བདེ་མོ་ཞིག་ཏུ་ཞུས་ཙ་ན་ཚོར་བ་བདེ་བ་ཞིག་ཡོང་བ་ང་ཏང་དཔེར་ན་ང་ཏང་ཁར་ཇི་ཟ་འགྲོ། ཡང་ང་ཏང་པད་མ་ནེ་དང་དེ་ནེ་གཞོན་ནུ་ཚོ་ཁོ་ང་ཏང་གཅེས་པ་ཞིག་སོང་སྟེ་ད། དེ་ཁོ་ནོ་མོ་ལེ་ཞིག་བུ་ཚ་ཞིག་ག་ང་ཏང་གཅེས་པ་ཞིག་སོང་སྟེ་ད། ཁོ་པད་ང་ལ་ཐུག་པ་ཅིག་དང་ང་ལ་ཨི་ཟུག་ཡོད་ཅིག་དང་མ་སྐྱིད་པོ་དགའ་མོ་སྐྱིད་པོ་ཡོང་ནོག་པ། ད་ཞག་ཅིག་ཁོ་ཡ་ཅིག་ཅིག་ཧྲུལ་ཞིག་བཏང་སྟེ་ཡ་ཅིག་ཅིག་ཁོང་ན་མཉམ་པོ་མ་མཐུན་ཀ་ཅིག་ཆ་ཅིག་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནས་དེ་བོ་དེ་ན་ང་ཏང་ཁོ་ན་ཁ་བྲལ་ཏེ་ཆ་རུག་ང་ལ་སྐྱིད་པོ་ཡོད་མཁན་པོ་ དེ་ནས་སྡུག་བསྔལ་ལ་འགྱུར་ཏེ་ཆ་རུག་དེ་འགྱུར་ཏེ་ཆ་མཁན་པོ་འགྱུར་བའི་སྡུག་བསྔལ་དེ་དང་། དཔེར་ན་ཚོ་ང་ཏང་ཁ་ཅིག་མང་པོ་ཟ་ན་ང་ལ་མང་པོ་ཟ་ན་ཞིམ་པོ་ཡོང་ནོག་པ། བན་ཅིག་ག་གྲོད་པ་འགྲངས་ཏེ་བན་ཅིག་ག་དེ་ནས་གྲོད་གཟེར་རྒྱབ་གྲོད་པ་བཤལ། དེ་ནས་གཉིད་མ་ཡོང་། དེ་ནས་པ་ཟུར་མོ་ཡོང་ཅིག་ན་མཉམ་པོ་དེ་འགྱུར་ཏེ་ན་དེ་འགྱུར་བའི་སྡུག་བསྔལ་དེ། དེ་ནས་ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་ཅིག་ན་མཉམ་པོ་ད་ཚོར་བ་བདེ་བ་ནང་སྡུག་བསྔལ་གཉིས་ཀ་མིན་པ་ཚོར་བ་བཏང་སྙོམས་ཀྱི་ག་དཔེར་ན་ང་ཏང་གཟུགས་ཀྱི་ཕུང་པོ་ཚོར་བ་བཏང་སྙོམས་མེད། ཨི་གཟུགས་ཀྱི་ཕུང་པོ་བའི་ག་དེ་ནས་ཚོར་བ་སྡུག་བསྔལ་ལའང་མེད་ཀྱག་ཚོར་བ་བཏང་སྙོམས་མེད་ཀྱག་ཨིན་ནའང་ཨི་གཟུགས་ཀྱི་ཕུང་པོ་རེ་དེ་ནས་རྐྱེན་ངན་ཅིག་འཕྲད་དེ་དེ་ནས་ སྡུག་བསྔལ་གང་རུང་ཅིག་སྐྱེ་ཅེས་སི་གཞི་གྱུར་པ་སང་དེ་ནས་ང་ཏང་ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ། དཔེར་ན་ང་ཏང་ཨི་གཟུགས་པོའི་ཀ་དེ་ནས་ཁབ་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་བཙུགས་ན་ཚེར་མང་ཅིག་བཙུགས་ན་ང་ལ་ཅང་མེད་ཀྱག་པ་ཨིན་ན་ཁབ་དེ་བཙུགས་ཅིག་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ང་ཏང་ཨ་ཚ་ཨུ་ཚུགས་ཟེར་ཅེས་སི་སྡུག་བསྔལ་ཡོང་ད། དེ་ན་ཚོ་ལ་ཨི་གཟུགས་པོའི་ཀ་དེ་ནས་ང་ཏང་ང་ལ་ཅིག་གོས་ཙོགས་འཇམ་པོ་ཅིག་གོན་ན་ཀ་ཅིག་དྲོ་སོབ་སོབ་འཇམ་བུལ་བུལ་ཙོགས་ཤིག་ཡོང་ནོག་པ། ཨིན་ན་ཡང་ད་བན་ཅིག་ནམ་ཚད་པ་ཙོགས་སོང་ཟུག་ཡང་ཅིག་ན་མཉམ་པོ་ཁོ་ཡང་སྡུག་བསྔལ་ཅིག་ཚད་པ་ཡོང་ཀ་ནས་དཀའ་ངལ་ཅིག་ཡོང་དོ། དེ་སོང་པ་སང་དེ་ང་ཏང་ཚོར་བ་བཏང་སྙོམས་ཞུ་གོ་ན་པ། དེ་ནས་ང་ཏང་གཞི་སྡུག་བསྔལ་ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་འགྱུར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ནང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་སྐྱེ་ཅེས་སི་གཞི་གྱུར་པ་སང་དེ་ནས་ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་དེ་བདེ་སྡུག་བཏང་སྙོམས་གསུམ་པོ་དེ་ནས་ཀ་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་གསུམ་པོ་ངོ་སྤྲོད་ཞུ་ན་ཆོག་ཐུབ་བེན་ཧ་ལ་ལེ། སྐྱོད་པ་སང་ད་དེ་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ནས་ང་ཏང་གཞུང་གུན་ནས་ན་ང་ཏང་མཚན་ཉིད་ཙོགས་ང་ཏང་དེ་སོང་ངོ་སྤྲོད་པོ་ཀ་ཟུག་ཅིག་རུག་ཅེ་ན་དེ་ནས་ཟག་པ་དང་བཅས་པའི་ཚོར་བ་སྡུག་བསྔལ་འཁོར་དང་བཅས་པ་ཞུ་རེད། ད་དོན་དག་པོ་ཅི་ཞུ་སྟེ་ཡོང་ཟེར་ན་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་ཅིག་ན་མཉམ་པོ་ད་ཅི་ཞུ་བ་ནང་བཞིན་དེ་ནས་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་པའི་སྟེང་ཡང་སྡུག་བསྔལ་ཅིག་ང་ཏང་མྱོང་མཁན། དེ་ནས་རྒྱུ་ལས་སང་ཉོན་མོངས་པ་རྐྱེན་ལས་བྱུང་མཁན་ནས་དེ་ནས་སེམས་མ་སྐྱིད་པ་ཅིག་ཚོར་བ་མ་སྐྱིད་པ་པོ་སྡུག་བསྔལ། སེ་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་སེ་དེ་ནས་ང་ཏང་སུ་ཡོད་ཀྱག་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་ག་རེ་ཀྱག་ཟེར་ན་དེ་ང་ཏང་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་མང་ཆེ་ཡོད་ཀྱག་ད་ང་ཏང་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བའི་ནང་གཟུགས་ཁམས་འདོད་ཁམས་གཟུགས་ཁམས་གཟུགས་མེད་ཁམས་དེ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལ་དེ་ནས་ང་ཏང་ཨི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་དེ་ག་རེ་ཀྱག་ཟེར་ན་ དེ་མང་ཆེ་བོ་དེ་ནས་ང་ཏང་ངན་སོང་གསུམ་མ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་དེ་ནས་ངན་སོང་གསུམ། སྐྱོད་པ་སང་དེ་ངན་སོང་གསུམ་མ་ཡོད་མཁན་པོ་དེ་ནས་ང་ཏང་ལག་ས་ས་སྐྱེ་དེ་ནས་རྗེ་བཙུན་རིན་པོ་ཆེ་གྲགས་པ་རྒྱལ་མཚན་ནས་གསུངས་ཡོད་ན་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་བསམ་ཙ་ན་དེ་ནས་ཁམས་གསུམ་གྱི་སེམས་ཅན་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་བསམ་ཙ་ན་ ངན་སོང་གསུམ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་ཡིན། དེ་ལེགས་པར་བསམ་ན་སྐྱི་ཤ་འབུ། ཐོག་ཏུ་བབས་ན་ང་ཏང་སེལ་ཐབས་མེད་དེ། ད་དེ་སྡུག་བསྔལ་པོ་གཙོ་བོ་གཙོ་བོ་དེ་ནས་ངན་སོང་གསུམ་མའི་སེམས་ཅན་ལ་ཡོད་ཀྱག་གསུངས། དེ་ངན་སོང་གསུམ་མའི་སེམས་ཅན་ཀུན་ན་ཡོད་མཁན་པོ་དེ་ནས་ང་ཏང་ངན་སོང་གསུམ་ཡོད་ཅིག་ན་མཉམ་པོ་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་ཞུས་ཏེ་དེ་འཇག་ད་ངས་ཡིན་ནའང་སེམས་བསྐྱེད་ཚོགས་པའི་ནང་དེ་ནས་ཞེན་པ་བཞི་བྲལ་ཞིག་ཞུས་ཟིན་དེ་ཙ་ནས་ངས་ང་ཏང་ཨི་སྡུག་བསྔལ་གསུམ་པོ་ནང་དེ་ཞིག་ངས་དེ་རྒྱས་པ་ཙོགས་ཞུས་ཏེ་དེ་སོང་པ་སང་ངེད་ཅག་ཐུགས་ཀ་དྲན་ན་འགྲོ་ཡང་མ་དྲན་ན་དེ་ནས་ཡང་བླ་མ་ནང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་མང་པོ་ཞིག་ཡིན་ན་གསུང་བ་ནོག། སྐྱོད་པ་སང་ དེ་ཙོགས་སྡུག་བསྔལ་གསུམ་པོ་དེ་ནས་ང་ད་ངན་སོང་གསུམ་མའི་ནང་ནས་དམྱལ་བ་དེ་ནས་དམྱལ་ཁམས་18་ཟེར་ཏེ་ཡོང་ནོག་དམྱལ་ཁམས་18་ཟེར་ཡོད་ཅིག་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ཚ་དམྱལ་བརྒྱད་གྲང་དམྱལ་བརྒྱད་དེ་ནས་ཉེ་འཁོར་བ་ནང་ཉི་ཚེ་བ་ཟེར་ཏེ་དེ་ནས་དེ་ཙོགས་སྡུག་བསྔལ་ཚོར་བ་ཚན་ཏེ་སེ་ཀེ་ནས་དཀའ་ངལ་མྱོང་མཁན་ནས་ཀེ་ནས་སེམས་ཅན་དེ་ཡོད་ཀྱག་དེ་བ་དེ་ཚ་དམྱལ་བརྒྱད་དེ་དེ་ནས་ང་ད་ ཚ་དམྱལ་བརྒྱད་དེ་དེ་ཡོད་ཀྱག་དེ་ནས་དེ་ཚ་དམྱལ་བརྒྱད་མྱོང་མཁན་ནས་དེ་ནས་སེམས་ཅན་དགུ་ན་དེ་ནས་ཚ་དམྱལ་དེ་དང་ང་ད་གསུང་བ་ནོག་ཚ་དམྱལ་བརྒྱད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ད་གྲང་དམྱལ་བརྒྱད་དེ་དེ་ཚོར་བ་གྲང་མོའི་ཀེ་ནས་དེ་ནས་ང་ད་སྡུག་བསྔལ་མང་པོ་ཞིག་མྱོང་བ་ནོག་དེ་དགུ་ན་དེ་ནས་ང་ད་ཅི་བཞག་ང་ད་གྲང་དམྱལ་བརྒྱད་དེ་དེ། དེ་ནས་དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་ང་ད་དམྱལ་བའི་ནང་དེ་ནས་གྲང་དམྱལ་ལའང་མན་མཁན་ཚ་དམྱལ་ལའང་མན་མཁན་དེ་ནས་ང་ད་ཉེ་འཁོར་བ་དང་ཉི་ཚེ་བ་དེ་དེ། དེ་ནས་ཚ་དམྱལ་བརྒྱད་རེ་དེ་ནས་ཉེ་འཁོར་ལ་ཤར་ལ་བཞི་ནུབ་ལ་བཞི་བྱང་ལ་བཞི་ལྷོ་ལ་བཞི་ཡོད་ཀྱག་ནས་ཡང་ཁོ་རང་ཚ་བའི་དཀའ་ངལ་ཡོད་ཀྱག་འདི་ག་ཡོད་ཀྱག་དེ་དགུ་ན་ཉེ་འཁོར་གྱི་གཟུགས་དེ་དེ་ང་ད་གཟུགས་དམྱལ་བ་དེ་དེ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཉི་ཚེ་བ་དེ་དེ་ཡང་ང་ད་ཅི་བཞག་ཚ་དམྱལ་ལ་སེམས་ཅན་ད་དེ་དགུ་ནི་ཀ་ང་ད་ཞུ་ཡོད་ཅིག་ན་མཉམ་པོ་ཚོར་བ་ཚན་ཏེ་ནང་ཚོར་བ་གྲང་མོའི་ཀ་དཀའ་ངལ་སྡུག་བསྔལ་མང་པོ་མྱོང་ཅེས་ཅ་ནས་སེམས་ཅན་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་དེ་དགུ་ན་མང་ཆེ་བ་དེ་ནི་ང་ད་ཅི་བཞག་ལས་ང་ད་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་ཞུ་ག་ནས་ང་ད་སྡུག་བསྔལ་གསུམ་མི་ནང་ནས་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་མཁན་པོ་ མང་ང་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་ནོག་ལེ། ད་ང་ད་ཚ་དམྱལ་བརྒྱད་པོ་ཏུ་ཏུ་ཅིག་ཞུས་བཏང་ན་དེ་ནི་ང་ད་ཁོ་ཡང་སོས་ཐིག་ནག་བསྡུས་འཇོམས་དང་ངུ་འབོད་ངུ་འབོད་ཆེན་པོ་དང་ཚ་བ་རབ་ཚ་མནར་མེད་བརྒྱད་ཞུས་ཏེ་ང་ཏང་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྒྱུས་སུ་རང་གི་མང་པོ་མི་ཞུ་དང་ཀའོ་མ་ནེ་དེ་ནེ་ང་ཏང་ཁོ་ཡང་སོས་ཐིག་ནག་བསྡུས་འཇོམས་ངུ་འབོད་ངུ་འབོད་ཆེན་པོ། དེ་ནེ་ཚ་བ་རབ་ཚ་མནར་མེད་ཟེར་ཏེ་དེ་ནེ་ང་ཏང་དེ་ཙོགས་བརྒྱད་པོ་ཚ་བའི་ཀེ་ནེ་ཚན་ཏེ་ཚོར་བ་ཚན་ཏེའི་ཀེ་ནེ་ང་ཏང་དཀའ་ངལ་མཐོང་མཁན་པོ་ཚ་དམྱལ་བརྒྱད། གྲང་དམྱལ་བརྒྱད་ཞུས་ཅི་དང་མཉམ་པོ་དེ་ནེ་ང་ཏང་ཆུ་བུར་ཆུ་བུར་རྡོལ་བ་ཅན། ཨ་ཆུ་ཀྱི་ཧུད་སོ་ཐམ་ཐམ། དེ་ནེ་ཨུཏྤལ་པདྨ་པད་ཆེར་རྒྱས་ཟེར་ཏེ་དེ་ནེ་ང་ཏང་ཆུ་བུར་ང་ཏང་གྲང་མོ་ཡོང་དང་ཚོར་བ་གྲང་མོ་དེ་གཟུགས་པོ་ཆུ་བུར་དོན་ཁན་དེ་ཆུ་བུར་རྡོལ་བ་ཅན། དེ་ནེ་ཨ་ཆུ་ཟེར་ཁན་ཀྱི་ཧུད་ཟེར་ཁན་སོ་ཐམ་ཐམ། དེ་ནེ་ཨུཏྤལ་ལྟར་རྒྱས་པ་པདྨ་ལྟར་རྒྱས་པ་པདྨ་ལྟར་ཆེར་རྒྱས་པ་ཟེར་ཏེ་དེ་ནེ་དེ་ཙོགས་གྲང་དམྱལ་བརྒྱད། དེ་ནེ་ཙོགས་ལ་དེ་ནེ་ཉེ་འཁོར་བ་དང་ཉི་ཚེ་བ་དེ་དང་ཉེ་འཁོར་བས་ན་དེ་ནེ་ང་ཏང་མེ་མ་མུར་གྱི་སྡུག་བསྔལ་དང་དེ་ནེ་རོ་མྱགས་ཀྱི་འདམ་སྤུ་གྲིའི་ལམ་པོ་ཤལ་མ་ལིའི་སྡོང་པོ་ཟེར་ཏེ་ད་དེ་ཙོགས་དེ་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་མ་མང་པོ་ཞིག་མྱོང་བ་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། དེ་མན་པ་དེ་ནེ་ང་ཏང་ཉེ་འཁོར་བ་ཟེར་ཏེ་དེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་ཞག་ང་ཏང་ཟངས་པོ་ཆེན་མོའི་ནང་དེ་ནེ་ཁྲོ་ཆུ་ནང་བཀོལ་ཅེས། དེ་ཙོགས་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་ཁན། དེ་ནེ་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་དེ་ནེ་ཐོ་ལུམ་དེ་དེ་ལྕགས་ཐོ་ལུམ་ང་ཏང་པ་པ་ཙོགས་རྡོག་རྡོག་དེ་ནེ་མེ་འབར་ཁན་ཁ་ནེ་ངན་སོང་དམྱལ་བའི་སྲུང་མ་གུན་ནི་མི་བཟང་ངན་མེ་ནང་ཁ་ནེ་བཙུགས་ཏེ་དེ་ཙོགས་དཀའ་ངལ་བར་དོ་མྱོང་ཁན། དེ་ནེ་ལྕེ་ཟེར་ཀ་ང་ཏང་རྫུན་བཏང་ཁན་དེ་ཙོགས་ན་བིན་ཙོགས་ལྕེ་ཟེར་ཀ་དེ་ནེ་ལྕེ་ཆེན་མོ་ཞིང་ཙོགས་ཆེན་མོ་སོང་དེ་ཀ་ལྕགས་ཚན་ཏེ་ཐོང་ཚན་ཏེ་ཟེར། ལྕེ་རྨོ་ཙོགས། དེ་ནེ་ལྕགས་ཟེར་ན་ང་ཏང་ལྕགས་ལེབ་ལེབ་ཟེར་ན་དེ་ནེ་གཟུགས་པོ་ཚང་མ་བཏུམ་ཅེས། ད་དེ་ཙོགས་ཚོར་བ་སྡུག་བསྔལ་མང་པོ་མྱོང་ཁན་ཅིག་ག་དེ་ནེ་ང་ཏང་དམྱལ་བ་ཟེར་ཏེ་དེ་ནེ་ང་ཏང་དམྱལ་ཁམས་མེ་ནང་ངན་སོང་གསུམ་མེ་ནང་ནེ་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ། དེ་ནེ་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ད་ཡི་དྭགས་ཡི་དྭགས་པོའང་དེ་ནེ་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་མང་པོ་ཞིག་ཡི་དྭགས་པོའང་གཙོ་བོ་གཙོ་རྒྱུ་དེ་ནེ་ང་ཏང་སེར་སྣ་ཅོ་ཁན་ནི་རྒྱུ་བཅོས་ཏེ་དེ་ནེ་སྡུག་བསྔལ་མ་ང་ཏང་བཀྲེས་སྐོམ་མི་སྡུག་བསྔལ། ཕོངས་པའི་སྡུག་བསྔལ། བཟའ་ཆས་འཐུང་ས་མེད་ཁན་ནི་ཕོངས་པའི་སྡུག་བསྔལ་ལས་མྱོང་ཁན་ནི་སེམས་ཅན་མང་པོ་ཞིག་ཡོད། དེ་ཀུན་ལ་དེ་ནེ་ཡི་དྭགས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་ཏེ། ད་དེ་ཡི་དྭགས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་ཏེ་ང་ཏང་ཡི་དྭགས་པོའང་དེ་ནེ་ང་ཏང་ཁོ་ཕྱིའི་སྒྲིབ་པ་ཅན་ནང་གི་སྒྲིབ་པ་ཅན་སྒྲིབ་པ་ཅན་གྱི་སྒྲིབ་པ་ཅན་ཟེར་ཏེ་གསུམ་ཡོང་དོ། དེ་ཕྱིའི་སྒྲིབ་པ་ཅན་ཞུ་ཅི་དང་མཉམ་པོ་ཅི་དང་ནི་ཡི་དྭགས་ཚང་མ་དེ་ནེ་ཁོ་རང་སྐྱེ་སའི་ནང་སོང་ཁོ་རང་ཐལ་བ་ནང་པད་མ་ནང་དེ་ཟུག་མ་ནེ་པད་ཤིང་ནང་ལོ་མ་ནང་ཆུ་ནང་མེད་སའི་དེ་ནེ་ས་ཧན་པོ། དེ་ནེ་མ་ནེ་ར་ཇི་སྟན་ཙོགས་ཚད་པ་ཅན་ཙོགས་ས་ཆ། དེ་ཡང་དེ་ནེ་པད་ཁོ་རང་དྲོག་པ་ནང་ལྟོགས་པ་ནང་སྐོམ་པའི་དཀའ་ངལ་བར་དོ་མང་པོ་ཡོང་སྟེ་གཟུགས་པོ་ཚང་མ་ཤ་ཚང་མ་སྐམ་པོ་སོང་། ང་ཏང་ཀེ་ལེའི་ལོ་མ་ཡོང་མ་ནེ་ཀེ་ལེའི་ལོ་མ་གུན་ཉི་མ་ཧམ་ན་དེ་ནེ་ཚིག་གུན་རོང་རོང་ཐོང་ཀེ་ལེའི་ལོ་མ་གུན་ངོ་པོ་ངོ་ནག་ལས་སོང་དེ་ཙོགས་སོང་སྟེ་གཟུགས་པོ་ཚང་མ་ཧམ་པོ་སོང་། དེ་ནེ་དེ་ཡང་དེ་ནེ་ཤིང་རྟ་འཁོར་ལོ། དེ་ང་ཏང་ཨི་ཟུག་གོ་རྙིང་པ་ཆག་གུན་ཀྲུ་དེ་ཀ་ན་ཧ་རག་ཧ་རག་དང་པ་ཤིང་ཡང་ཧམ་ཙོགས་སྟོང་པ་རེད་ན་ཀྲུ་ན་ཧ་རག་ཧ་རག་དེ་མ་ནེ་དེ་ཙོགས་དེ་ནེ་པ་དེ་ཙོགས་དཀའ་ངལ་སྡུག་བསྔལ་ཆེན་མོ་ཞིག་ཡོད་ཁན་གཟུགས་པོ་ཧམ་པོ་སོང་། དེ་ཡང་ཚོར་བ་གྲོད་པ་ལྟོགས་དང་སྐོམ་རིས་སི་དཀའ་ངལ་ལས་ཀྱི་ནེ་སྡོད་མ་ཐུབ་པ་དེ་ནེ་ཡང་ཡོང་ཁར་ཇི་འཚོལ་ལ་འབུལ་ཁ་ནེ་དཀའ་ངལ་མ་ཆེན་མོ་ཡོད་ཁན་ནི་སེམས་ཅན། དེ་ཡང་དེ་ནེ་རྒྱ་ལམ་ན་དེ་ནེ་ང་ཏང་ཁར་ཇི་ཞིག་ནབ་ཙོགས་སི་ཆིག་སྡུད་ཙོགས་ཤིག་ཐོབ་ན་ཡང་དེ་ཡང་དེ་ནེ་ང་ཏང་ཟ་ཆས་སི་འཐུང་ཆས་སི་འདོད་པ་མ་ནེ་ཟ་མ་ཐུབ་པ་ཞན་མའི་ལྐོག་ཏུ་ཁྱེར་ཅེས་དབང་ཆེན་མོ་གུན་ནི་ལྐོག་ཏུ་ཁྱེར་ཅེས་ཁར་ཇི་མ་ཐོབ་པ་མ་དཀའ་ངལ་ཆེན་མོ་ཡོད་ཁན་གི་ཕྱིའི་སྒྲིབ་པ་ཅན། ནང་གི་སྒྲིབ་པ་ཅན་ཟེར་ཅི་དང་མཉམ་པོ་དེ་ཙོགས་ཁར་ཇི་ད་ང་ཏང་ཕྱིའི་སྒྲིབ་པ་ཅན་དཀའ་ངལ་ཡོད་པའི་སྟེང་དུ་དེ་ནེ་གཟུགས་པོ་གོག་པོ་ཡིན་པ་སྐམ་པོ་ཡིན་པ་དེ་ནེ་གཟུགས་པོ་ཚང་མ་ཚིགས་ཚང་མ་གཅིག་དང་གཅིག་ག་ཐུག་སྟེ་པད་མ་ཀ་པིང་དེ་ཚན་ཏེ་ན་ཟུག་ཡོད་རེ་ནི་དང་ཁར་ཇི་འཚོལ་ཆེ་ཟེར་དཀའ་ངལ་དེ་ནེ་འགྲུལ་ལེན་འདུག་དེ་འདུག་དེ་དང་མཉམ་པོ་རྒྱ་ལམ་ན་ང་ཏང་ཁར་ཇི་ཆིག་སྡུད་ཙོགས་སུ་ཐོབ་པ་ན་དེ་ཡང་ང་ཏང་ང་ལ་ ཁ་ན་ཟ་ཅི་དང་མཉམ་པོ་ཁ་ན་མ་ཤོང་། དེ་ནེ་མ་ནེ་དཀའ་ངལ་བར་དོ་རྒྱབ་སྟེ་ཁ་ན་ཤོང་མ་ཡང་དེ་ནེ་མགྲིན་པ་ནི་ཐུར་ལ་མ་བུད་ཅེས་དེ་ནེ་ཁོའི་མགྲིན་པ་གུན་ཁ་བོ་དེ་ནེ་ཁབ་བི་མིག་ཙམ་མགྲིན་པ་བོ་རྟའི་རྔ་ཉག་ཙམ་དེ་ནེ་སུག་ལག་གུན་དེ་ནེ་པ་ང་ཏི་སོག་མ་ཙམ་དེ་ཟུག་གི་ཡིན་ན་ལྟོ་བ་གུན་གྲོད་པ་གུན་དེ་ནེ་མ་ནེ་གཟན་ཙོགས་ཆེན་མོ་རི་ཙོགས་ཆེན་མོ་ཙུག་གི་པ་སང་དེ་ཙོགས་དཀའ་ངལ་བར་དོ་དེ་ ཁར་ཇི་ཆུང་བུ་ཏུ་ཏི་ནང་ན་མི་ཤོང་ཅི་དང་གྲོད་པའི་ནང་ལེབ་པ་ཅི་དང་མཉམ་པོ་ཁོའི་གྲོད་པ་ཆེ་སོང་སྟེ་ང་ཏང་དེ་ཁར་ཇི་བོ་ང་ཏང་ཅང་གྲོད་པ་ཕན་ཅེས་དང་ལྡང་ཅེས་དང་ཕན་ན་མེད་ཀྱང་དེ་ཙོགས་དཀའ་ངལ་སྡུག་བསྔལ་ཆེན་མོ་ཞིག་མང་པོ་ཞིག་ཐོབ་པ་ཀྱང་མྱོང་བ་ཀྱང་དེ་ང་ཏང་ནང་གི་སྒྲིབ་པ་ཅན། ད་དེ་སྟེང་ནེ་དེ་ནེ་སྒྲིབ་པ་ཅན་གྱི་སྒྲིབ་པ་ཅན་ཟེར་ཏེ་དེ་ནེ་ང་ཏང་སྒྲིབ་པ་ཅན་གྱི་སྒྲིབ་པ་ཅན་ཟེར་ཏེ་དེ་ནེ་ད་ཅི་ཕྱིའི་སྒྲིབ་པ་ཅན་ན་ནང་གི་སྒྲིབ་པ་ཅན་ནི་དཀའ་ངལ་བར་དེ་ག་དེ་ནེ་ཡང་དཀའ་ངལ་བར་དུ་ཅི་རྒྱག་ཟེར་ན་ད་ཅི་ང་ཏང་ཁར་ཇི་ད་ང་ཏང་ཐོབ་པ་ན་དེ་ཐོབ་པ་ཅི་དང་མཉམ་པོ་དེ་ཟ་ཅི་དང་མཉམ་པོ་ང་ལ་ཁར་ཇི་ཁ་ན་རྒྱག་ཅི་དང་མཉམ་པོ་ཁ་ན་མེ་འབར་ཆ་ཅེས་ཏུ་ཏི་ན་མེ་འབར་ཆ་ཅེས་ དེ་ནེ་པད་ཁོ་རང་དེ་པད་མ་ཚན་ཏེ་ཟ་འོ་ཞེས་དེ་ཙོགས་དཀའ་ངལ་མ་དེ་དེ་གྲོད་པའི་ནང་ལེབ་པ་ན་དེ་ནེ་པད་ཁོ་རང་དེ་ང་ཏང་དེ་ཙོགས་ཁར་ཇི་མེ་འབར་ཁན་དེ་ཐོབ་པ་ན་ཡང་དེ་ནེ་དབང་ཆེ་ཆུང་གི་དབང་གིས་འཕྲོག་སྟེ་ལྐོག་སྟེ་ཁྱེར་ཏེ་དེ་ཟུག་དཀའ་ངལ་བར་དོ་ཆེན་མོ་ཞིག་མང་པོ་ཡོང་ཀྱང་དེ་མན་པ་དེ་ནེ་ང་ཏང་ཡར་ལ་དེ་ནེ་ཚར་པ་ཡོང་ཅི་དང་མཉམ་པོ་ཕི་ཏོག་ཟླ་བ་ཤར་ཅི་དང་མཉམ་པོ་ཟླ་བའི་འོད་ཟེར་པོ་སིལ་ཐིང་ཡོང་བ་ང་ཏང་ དེ་ནེ་ཁོང་གུན་ན་དེ་ཨི་ཟུག་སིལ་མོ་ཡོང་ཅི་དང་མཉམ་པོ་ཁོང་ན་ཏེ་ཨི་ཟུག་དང་ཟླ་བའི་འོད་ཟེར་པོ་ཚན་ཏེ་གྱུར་ཅེས། དགུན་ལ་ང་ཏང་གནམ་ལ་གྲང་མོ་ཡོང་ཅེས་དང་མཉམ་པོ་ཉི་མ་ཚན་ཏེ་ཡོང་རག་པ། ཁོང་ན་ཏེ་དགུན་གྲང་མོའི་ཀ་ཏ་རུང་ཏེ་ཉི་མའི་འོད་ཟེར་པོའང་ཏེ་ནེ་གྲང་མོ། ཉི་མའི་འོད་ཟེར་པོ་གྲང་མོ་ཚོར་ཅེས། ཏེ་ཙོགས་ཏེ་ན་དཀའ་ངལ་བར་དོ་ཅན་ནི་སེམས་ཅན་གུན་ན་ཏེ་ནེ་ཡི་དྭགས་ཟེར་ཏེ་ཨ་ལ་ཡི་དྭགས་ཟེར་ཏེ། ཏེ་ན་ཙོགས་ས་ཏེ་ནེ་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས། དུད་འགྲོ་ཟེར་ཏེ་ཏེ་དུད་འགྲོ་བའང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་གཉིས་སོགས་ཤིག་ན་ཡོད་པ་ཅུ་ར་ལེ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བྱིང་ན་གནས་པའི་དུད་འགྲོ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མཐའ་འཁོར་ན་གནས་པའི་སེམས་ཅན་ཟེར་ཏེ་ད་དུད་འགྲོ། ད་བྱིང་ན་གནས་པའི་ད་རྒྱ་མཚོའི་ན་ཡོད་ཀྱག་ནི་སེམས་ཅན་མ་མང་པོ་ཞིག་ཀྱག་པ་ཉ་ནང་ཏེ་ཟུག་ན་ད་དང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དྲ་རྒྱ་གུན་ནེ་ཀ་ནེ་རྒྱུད་དེ་ཚིག་ག་ནོག། ཏེ་ནེ་པ་རྒྱ་མཚོའི་ནང་སེམས་ཅན་མ་མང་པོ་ཞིག་ཏེ་ནེ་ཆེན་མོ་གཅིག་གཅིག་གི་ཆུང་མང་པོ་ཟ་རང་ཅེས། ཆེན་མོ་གཅིག་གཅིག་ཆུང་མང་པོ་རུབ་སྟེ་ཟ་རང་ཅེས། ད་ཏེ་ཙོགས་གཅིག་དང་གཅིག་གི་སྡུག་བསྔལ་ཟ་ཅེས་སི་སྡུག་བསྔལ་ནང་མ་དཀའ་ངལ་འཇིགས་སྣང་ཆེན་མོ་ཏེ་ཙོགས་ཡོད་ཀྱག་ནི་སེམས་ཅན་སུ་རྒྱ་མཚོའི་ན་ཡོད་ཀྱག་ནི་ཏེ་གུན་ན་བྱིང་ན་གནས་པའི་དུད་འགྲོ་ཟེར་རོ། ཏེ་གུན་ན་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཙོགས་གཅིག་དང་གཅིག་གི་ཟ་བའི་སྡུག་བསྔལ། ཏེ་ནེ་ཏེ་ཙོགས་དཀའ་ངལ་ཆེན་མོ་ཡོད་ཀྱག་ནི་སེམས་ཅན་ཅིག། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མཐའ་འཁོར་ན་གནས་པ་ད་ང་ཏང་ཤིང་ནགས་ན་གནས་ཁན་རི་ཡི་ན་གནས་ཁན་ཏེ་ནེ་ཁྱིམ་ན་གནས་ཁན་སེམས་ཅན་མང་པོ་ཏེ་གུན་ཅི་ནི་གཅིག་དང་གཅིག་གི་ཟ་བའི་སྡུག་བསྔལ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རི་ཙོགས་ཤིག་ག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རི་དྭགས་རེ་ཙོགས་ན་ཏེ་ནེ་ཤ་ནང་ཏེ་ཙོགས་གི་ཟ་ཅེས་སི་དཀའ་ངལ་བར་དོ་མ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་ཏེ་ནོག་པ། ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ཤིང་ནགས་ཡོད་ཀྱག་ནི་སེམས་ཅན་གུན་སེང་གེ་ནང་ཏེ་ཙོགས་གི་ཤང་ཀུ་ནང་ཏེ་ཙོགས་ཟ་ཅེས་སི་དཀའ་ངལ་མ་བར་དོ་འཇིགས་སྣང་ཞིག་མང་པོ་ཞིག། ཁར་ཇི་ཆུ་ཞིག་འཐུང་ན་ཀ་ཏ་མ་ན་ནམ་ཅོག་ཀྲོང་ཅེས་སེ་ཨ་ངོ་ནི་ཨ་ངོ་ནི་ཀ་ཏ་ཀྲོང་ཅེས་རེ་ཁར་ཇི་ཟ་ཅེས་ནང་ཟུག་ཅེས་རེ་མ་ཏལ་མོ་ཅེས་རེ་ཉི་ཏང་ཅེས་ཟུག་ཅེས་ཞིག་མ་ནི་ཡོད་མི་ཀྱག་པ། ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་རྟ་ཨིན་འགྲོ་པ་ལང་ཨིན་འགྲོ་བུང་ཨིན་འགྲོ་ང་ཏི་སོ་ཁན་གུན་ཏེ་ནེ་གཅིག་དང་གཅིག་གི་བཀོལ་སྤྱོད་ཅོ་ཁན་རྟ་ཚེ་གི་ཞོན་ཅེས་ཏེ་ནེ་རྡུང་ཅེས་ཞིང་རྨོ་ཅེས་ད་ཏེ་ཙོགས་དཀའ་ངལ་བར་དོ་མ་མང་པོ་མྱོང་ཁན་ནི་སེམས་ཅན་གུན་ན་ཏེ་ནེ་དུད་འགྲོ་གི་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ ངན་སོང་གསུམ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་ཏེ་ཏེ་ཙོགས་ཡོད་གསུངས་འདུག་ཨ་ལེ། ཏེ་ནེ་ངན་སོང་གསུམ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་ཏེ་ནེ་ཏེ་ནང་ནེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ངན་སོང་གསུམ་ད་ཏེ་ཙོགས་ངན་སོང་གསུམ་མ་ནེ་ཡང་མི་འགྲོ་བ་མི་གུན་ན་ཏེ་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་མེད་ཀྱག་ཏེ་ན་ང་ཏང་འགྲོ་བ་མི་ནང་ད་ལྷའི་ནང་ད་ཏེ་ང་ཏང་འགྲོ་བ་མི་གུན་ན་ཏེ་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་བོ་ཡོད་ཀྱག་ཞོ་ང་ཏང་འགྲོ་བ་མི་དཔེར་ན་ང་ཏང་མགོ་བ་ཟུམ་མོ་ཅེས་རྐང་པ་ཟུམ་མོ་ཅེས་ལག་པ་ཟུམ་མོ་ཅེས་ཀོ་རོ་ན་ཟུམ་མོ་ཅེས་ ད་ཏེ་ཚང་མ་ཡང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ། ཏེ་མན་པ་ཏེ་ནེ་སྐྱེ་རྒ་ན་འཆི་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་ནོག་པ་ད་ང་ཏང་སྐྱེ་བའི་སྡུག་བསྔལ། རྒ་བའི་སྡུག་བསྔལ། ན་བའི་སྡུག་བསྔལ། འཆི་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཏེ་སྐྱེ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ང་ཏང་ཏེ་སྐྱེ་གནས་བཞི་ནང་ནེ་སྐྱེ་ཁན་ཚང་མ་སྐྱེ་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཏེ་ཡོད་ཏེ་ནོག། སྐྱེ་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཏེ་ང་ཏང་དཔེར་ན་མི་ཞིག་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན་ང་ཏང་པ་ལང་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན་ཏེ་ནེ་ང་ལ་ང་ཏང་ཁོག་པའི་ནང་ཨ་མའི་ཁོག་པའི་ནང་ཛ་ཛ་ནེ་སྡུག་བསྔལ་ཙམ་ཞིག་ཀྱག། ཏེ་ནེ་ཁོག་པའི་ནང་ཏེ་ནེ་འབུ་སྤ་རྡོག་པོ་སོང་སྟེ་བཙིར་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཨ་མ་ཁར་ཇི་གྲང་མོ་ཞིག་ཟ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཨ་མ་ཕྲུ་གུ་གྲང་མོ་ཕོག་ཅེས། ཚན་ཏེ་ཟ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཚན་ཏེ་ཕོག་ཅེས། ཏེ་ནེ་ཨ་མ་ཧྲ་ཀ་ནེ་བབ་པ་ཙོགས་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཡང་ནེ་འབུ་ར་ཙོགས། ད་ཏེ་ཙོགས་རྡོག་པའི་ནང་བཙིར་ཏེ་ཀོང་ཏེ་ཚུབ་ཏེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་ཙོགས་དཀའ་ངལ་བར་དོ་མང་པོ་ཞིག། ཏེ་ནེ་ཨ་མའི་ནི་སྐྱེ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་པད་ཁོ་བཙིར་ཏེ་ཅི་དོང་ཞིག་ནི་བཙིར་ཁན་ཙོགས་དཀའ་ངལ་བར་དོ་མང་པོ་ཞིག། སྐྱེས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཡོག་ལེབ་པ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཚེར་བང་ཙོགས་ཀ་བོར་ཁན་ཙོགས་དཀའ་ངལ་བར་དོ་སྡུག་བསྔལ་ཆེན་མོ་ཞིག་མ་མང་པོ་ཞིག་ཡོང་ཡ་ཀྱག། ཏེ་སྐྱེ་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཏེ་ཙོགས་ཀྱག་ལ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རྒ་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཏེ་ཏེ་ང་ཏང་རྒ་བ་ཟ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཧ་ཅེས་ཧ་ཏོ་ཆ་ཅེས། ཏེ་ནེ་ང་ལ་ཕྲུ་གུ་ཡོད་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་འཇམ་པོ་བུ་བུ་སོབ་སོབ་ཏེ་ལ་བདེ་མོ་ཀྱག་པ་ཏེ་ནེ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཆ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་མིག་གུན་ནང་ཏེ་ནེ་ཁུམ་དུ་སོང་། ཁ་གུན་ནང་སོ་བུད་ཁ་གུན་མ་ནེ་ང་ལ་ཕྲུ་གུ་ཟེར་ན་བདེ་མོ་ཕུ་ཕུ་ཆ་ཅིག་ད་ཧ་ཏོ་ཧ་ཏོ་ཆ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་སོ་མེད་ཀྱང་སོང་ན་ཁུམ་དུ་སོང་སྟེ་གདོང་བདེ་མོ་ཀྱང་ན་ཁུམ་དུ་སོང་། གདོང་ལ་མདངས་མེད་ཀྱང་སོང་། དུག་སོང་པ་དང་ཏེ་ན་ཚོད་འཇོམས་པའི་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་ཏེ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ན་ཚོད་ཞུན་ཞུན་ཡིན་ན་ཏེ་ཞོམ་ཁན་ནི་སྡུག་བསྔལ་དཀའ་ངལ་བར་དོ་མང་པོ་ཞིག་ཏེ་སྐྱེ་བ་རྒ་བའི་སྡུག་བསྔལ། ཏེ་ནེ་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ན་བའི་སྡུག་བསྔལ། ན་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ང་ཏང་འབྱུང་བ་ཁམས་འཁྲུགས་ཏེ་ཏེ་ནེ་འབྱུང་བ་ཉམས་ཏེ་འཁྲུགས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འབྱུང་བ་མེ་ཆེ་ཆ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ང་ཏང་ཚད་འབར་ཅེས། འབྱུང་བ་རླུང་ཆེ་ཆ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་རླུང་སངས་ཏེ་དབུགས་འགག་ཅེས་དབུགས་བསགས་ཅེས་ཏེ་ཚང་མ། ཏེ་ནེ་འབྱུང་བ་ཆུ་ང་ཏང་འཕེལ་ལ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཤུགས་ཆེ་ཆ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་གྲང་བ་གྲོང་བུ་ཟུམ་མོ་ཅེས། ད་ཏེ་ཙོགས་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འབྱུང་བ་བཞི་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་ཏེ་ནེ་འབྱུང་བ་བཞི་སྒང་ལ་གྲུབ་ཁན་ནི་མེན་པོ་ཏེ་འབྱུང་བ་བཞི་བོ་ཏེ་ནེ་ཅ་བདེ་མོ་མ་དར་ཏེ་ནེ་མཐོ་དམན་ཆ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ སྐྱེ་རྒ་ང་ཏང་ཨི་ཙོགས་ཏེ་ནེ་ཚ་གྲང་གི་སྡུག་བསྔལ་མང་པོ་ཞིག་མྱོང་ཡ་ཅིག་ཏེ་རྒ་བའི་སྡུག་བསྔལ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཤི་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཏེ་ནེ་ཤི་ཡ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྲོག་ཆད་དེ་སྲོག་འགག་སྟེ་ཏེ་ནེ་སྡུག་བསྔལ་ཅིག་མང་པོ་རྒྱག། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྲོག་མ་འགག་ག་ང་ལ་ཏེ་ནེ་འཆི་རྟགས་མང་པོ་ཞིག་སྣང་བ་འཆར་ཏེ་ཤི་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་སྡུག་བསྔལ་སེམས་མེད་ན་དཀའ་ངལ་བར་དོ་ཅིག་དང་སྲོག་ཤི་ཅེས་ངའི་སྲོག་གི་འཕྲོག་སྟེ་ཁྱེར་ཅན་པ་ཏེ་ནེ་ རྟགས་མང་པོ་ཞིག་དང་མཉམ་པོ་ཤི་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཏེ་ཙོགས་མང་པོ་སྡུག་བསྔལ་ཅིག་ཡོང་བ་རྒྱག་སོང་ཏེ་སྡུག་བསྔལ། ཏེ་མན་པ་ཏེ་ནེ་མི་སྡུག་པ་དང་འཕྲད་པའི་སྡུག་བསྔལ་ཏེ་དོ་ད་སྐྱེ་རྒ་ན་འཆི་བཞི་སྡུག་བསྔལ་ཏེ་ག་ཏེ་ནེ་མི་སྡུག་པ་ཏེ་ད་མི་སྡུག་པ་ཞུ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ང་ཏང་ཡིད་མཛེས་སོ་མན་ཁན་ང་ཏང་མི་ཐད་ཁན་ང་ཏང་མ་ནེ་ཐད་པོ་མེད་ཁན་ནི་མི་ཞིག་ནང་མཉམ་པོ་ཐུག་ཁན་མི་འཕྲད། མི་སྡུག་པ་དང་འཕྲད་པའི་སྡུག་བསྔལ་ཏེ་ན་ང་ཏང་མི་སྡུག་པ་ཟེར་ན་མཛེས་པོ་མེད་ཁན་ཉེ་མོ་མེད་ཁན་ཐད་པོ་མེད་ཁན་ནི་མི་ཞིག་དང་སེམས་ཅན་ཞིག་དང་གཞན་འཇིགས་བྱེད་ཞིག་དང་རུལ་ཙོགས་ནང་ཏེ་ནེ་པ་ད་འདྲེ་ལ་འདྲེ་ཙོགས་ཐུག་ག་ཅིག་ན་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་སེམས་ན་དཀའ་ངལ་སྡུག་བསྔལ་ནོག་པ། འོ་ཙོགས་སྡུག་བསྔལ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་ཞུ་ཟེར་ནོག། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ད་ང་ཏང་འགྱུར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཞུ་ཅེས་ཉམ་པོ་ད་ཅི་ངས་ཞུ་ཙོགས་ང་ལ་བདེ་བ་ཡིན་ནའང་ཏེ་ནེ་ཁོ་སྟིང་ནེ་སྡུག་བསྔལ་ལ་འགྱུར་ཆ་ཅེས། ད་ཏེ་སྡུག་བསྔལ་ལ་འགྱུར་བའི་སྡུག་བསྔལ་བོའང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མིའང་ཡོད་ཀྱག། ང་ཏང་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་ཀུན་ཡོད་ཀྱག། ཏེ་ནང་ང་ཏང་མིའི་གུན་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ད་ཅི་ཞུ་ཙོགས་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཁོ་སྐྱིད་པོ་ཞིག་རག་བསམ་སྟེ་ཏེ་ནེ་ཁར་ཇི་མང་པོ་ཟ་ནོག། ཏེ་ནེ་པ་ཏེ་ན་རྐྱང་རྐྱང་མེ་གི་དང་ཏེ་ཕྲུ་གུ་མེ་གི་མང་པོ་ཟ་རོ། ཏེ་མེ་གི་མང་པོ་ད་ང་ལ་པ་ཁོ་རང་མེ་གི་ཞིམ་པོ་རག་བསམ་སྟེ་ཟ་ནོག་པ། བན་ཅིག་གི་ཏེ་མེ་གི་མང་པོ་ཟ་ཅིག་ད་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྙིང་ག་ཕོག། ཏེ་ནེ་སྙིང་ག་ཡོང་ཅིག་ད་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་སྙིང་ག་ཀེན་སར་སོང་། ཏེ་ཚང་མ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་འགྱུར་བའི་སྡུག་བསྔལ། ང་ལ་མེ་གི་ཞིམ་པོ་རག་བསམ་སྟེ་ཟ་ཅེས་ཁེ་ན་ཞིམ་པོ་ཚོར་ཏེ་བདེ་བ་ཞིག་ཚོར་ཏེ་ཟ་ནོག་པ། ཏེ་མེ་གི་ཟ་ག་ནེ་ཀེ་ནེ་ཏེ་ནེ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ང་ཏང་སྙིང་ག་གུན་ཀེན་སར་སོང་སྟེ་སྡུག་བསྔལ་ལ་གྱུར་ཏེ་རང་སྡུག་བསྔལ་མ་ཏེ་རང་ཕ་མ་གཉེན་ཉེ་འབྲེལ་ཚང་མ་སྡུག་བསྔལ་དཀའ་ངལ་ལ་ཁྱེར་འདུག། ཏེ་ཚང་མ་ང་ཏང་འགྱུར་བའི་སྡུག་བསྔལ། ཏེ་སྔ་ལ་བདེ་བ་ཡིན་མཁན་ཅིག་ཨང་བ་འགྱུར་ཆ་ཅེས། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མི་ཏེ་ནེ་འགྱུར་བའི་སྡུག་བསྔལ་གོ་ན་མི་ཕྱུག་པོ་ཞིག་ཡོད་ན་ཏེ་ནེ་ཉལ་བ་ཆ་ཅེས། མི་ཁ་ཅན་དབང་ཁ་དྲག་དབང་ཅན་ཞིག་ཡོད་ན་ཁོ་ང་ཏང་ཁ་དྲག་དབང་ཅན་ཁ་མི་ཟེར་ཏེ་ནེ་མཐོང་མེད་ཀྱང་སོང་། མི་སི་བ་སི་རང་མེད་ཀྱང་སོང་སྟེ་ཁ་ཞན་པོ་གྱུར་ཅེས། ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་མི་ཏེ་བེ་ཁོ་རང་ཆེན་མོ་ཞིག་དྲག་པོ་ཞིག་རྒྱལ་པོ་ཡིན་ནའང་ཁོ་དབང་ཆ་འབབ་སྟེ་ཐུར་ལ་མི་དཀྱུས་མ་ཙོགས་ཆ་ཅེས། ཏེ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འགྱུར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཟེར། ཏེ་མན་པ་ཏེ་ནེ་ལྷའི་དབང་པོ་བརྒྱ་བྱིན་ཡིན་ནའང་ཏེ་ནེ་མི་དཀྱུས་མ་གྱུར་ཅེས། ཏེ་ནེ་འཁོར་ལོ་སྒྱུར་བའི་རྒྱལ་པོ་ཡིན་ནའང་མི་གཡོག་པོ་བྲན་ལ་གྱུར་ཅེས། ད་ཏེ་ཚང་མ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཏེ་ནེ་རྒན་ལགས་གསུང་བཤད་མ་རྒྱས་པ་ཞིག་ཡོད། ཏེ་ནེ་དུས་ཚོད་པོ་ཚང་ཅེས་ཞུས་ཏེ་རྒན་ལགས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཏེ་ནེ་ད་ཨི་ཀ་ནེ་དྲི་བ་མཛད་མཁན་ནི་ཡང་ཨི་ངོ་དེབ་བརྒྱུད་དེ་དྲི་བ་ཁ་ཅིག་སླེབས་སེ་འདུག་ཡ་ལེ། ཕེས་བུག་བརྒྱུད་དེ། ཏེ་ནེ་དྲི་བ་དང་པོ་བོ། སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་ཐམས་ཅད་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་སི་ཆོས་ཐམས་ཅད་སྒྱུ་མ་ཡང་ན་ང་ཏང་ད་ཇ་དུ་ཙོགས་ལྟ་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ཏེ་གསུངས་སེ་འདུག་ཨ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་ཡིན་ན་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་དང་བདེ་བ་དཀའ་ངལ་དང་སྐྱིད་པོ་ཏེ་ཚང་མ་ཡང་ཏེ་ཇ་དུ་སྟན་མཁན་ནང་བཞིན་ལྟ་དགོས་ས་ནོག་པ། ཏེ་ལྟ་ན་ཨ་ནི་སྒྱུ་མ་ཡང་ན་ཇ་དུ་ཅོ་མཁན་ང་ཏང་མིག་འཕྲུལ་སྟན་ཏེ་ཡིན་མཁན་ནང་བཞིན་ང་ཏང་དཀའ་ངལ་བལ་དོ་ཟུག་ནང་ ཨ་ནི་མིག་འཕྲུལ་མཐོང་མཁན་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ནོག་པ། ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨི་དྲི་བ་མ་བདེ་མོ་རག་ད་ས་ཇུ་ད་ངའི་དྲི་བ་བ་ལན་པོ་ད་འདྲ་ཞིག་ཕོག་ནི་མི་ཕོག་ཅང་མི་ཤེས་ཏེ་ལ་ད་ངས་ཙམ་ཐུབ་ཉེ་ཞུ་ཅེས་སི་ཀོ་ཤིཤ་ཡིན། སྐྱོད་པ་སང་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་སི་ཏེ་ནེ་ཆོས་ཐམས་ཅད་རྨི་ལམ་དང་སྒྱུ་མ་ལྟ་བུ་གསུངས་ཏེ་ཀྱག་ཏེ་ནེ་གསུང་མཁན་ནང་བཞིན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ངོ་མ་ཅོ་ན་ཆོས་ཐམས་ཅད་བདེན་པས་མ་གྲུབ་པ་རྨི་ལམ་དང་སྒྱུ་མ་ལྟ་བུ་ཁོ་ཡིན་ཡིན་པ་ནོག། ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་དག་ས་ང་ཏང་ཨི་ཚོར་བ་བདེ་བ་སྡུག་བསྔལ་གུན་ནང་ང་ཏང་ཤེས་ན་ང་ཏང་ཧ་གོ་ན་ཨི་གུན་ནང་ང་ཏང་རྨི་ལམ་དང་སྒྱུ་མ་ལྟ་བུ་ཨིན་ནོག་ཞུ་ཅེས་ནེ་ལ། ཏེ་ཁོ་ང་ཏང་ཧ་གོ་བ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དག་ས་སྤེ་ཏེ་ནེ་ཇ་དུ་ག་རེ་སྟན་མཁན་ནི་ཏེ་ནེ་སྒྱུ་མ་མཁན་ནང་ ཏེ་ནེ་ཏེ་ང་ཏང་དག་ས་མྱོང་མཁན་ནི་སྡུག་བསྔལ་གུན་ནང་ཏེ་ནེ་ཁོ་རྨི་ལམ་དང་སྒྱུ་མ་ལྟ་བུ་ད་འདྲ་འགྱུར་ར་ནོག་ཟེར་ཅེས་དང་ཉམ་པོ་ང་ཏང་བསམ་པ་བཏང་མ་ཤེས་ན་ཏེ་ནེ་ཁེ་ཏེ་རེ་ཇ་དུ་བ་རེ་ཏེ་རེ་ཁོ་ང་ཏང་སྒྱུ་མ་ཙོགས་མཐོང་ཅེས་དང་ང་ཏང་ཚོར་བ་བདེ་སྡུག་མྱོང་མཁན་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཁོ་སྒྱུ་མ་ཙོགས་མཐོང་བ་མ་ནོག། ཨིན་ནའང་ད་ཏེ་ཐོག་ལ་ཁོ་སྒྱུ་མ་ཀ་ཟུག་གི་ཁོ་བདེན་པས་མ་གྲུབ་མཁན་པོ་ཏེ་ནེ་ཁོ་ཏེ་སུ་རྒྱུ་མཚན་གུན་ཧ་གོ་ན་བདེན་པ་རང་ཨི་ང་ཏང་ང་ཁོ་བདེན་པས་མ་གྲུབ་པ་ང་ཏང་རང་སྣང་བ་འཁྲུལ་ཏེ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྐྱེ་བ་ཐོག་མ་མེད་པ་ནེ་ཏེ་ནེ་བདེན་པ་ཞེན་མཁན་ནི་བསམ་བློ་ཆེན་མོ་ཡོད། ཏེ་བསམ་བློ་ཀེ་ནེ་ང་ཏང་ཨི་ཆོས་ཐམས་ཅད་བདེན་པ་གྲུབ་ཏེ་ནོག། ཨི་བདེན་པ་ཡོད་ཏེ་ནོག། ཏེ་ང་ཏང་བག་ཆགས་ཤིག་མང་པོ་ཡོད་པ་སང་ཏེ་བདེན་པ་གྲུབ་ཏེ་ཨིན་བསམ་སྟེ་ཞེན་ཏེ་བསམ་སྟེ་འདུག་པ་སང་ང་ཏང་ཏེ་གུན་རྨི་ལམ་དང་སྒྱུ་མ་ཏེ་ནེ་བདེ་བ་གུན་ནང་སྡུག་བསྔལ་གུན་ནང་མིན་ཏེ་ང་ཏང་ སྒྱུ་མ་ལྟ་བུ་ཨིན་པ་ཧ་མ་གོ་ན། གལ་ཏེ་ཏེ་སེ་ན་ཟུག་གུན་བདེན་པ་རང་ཨི་གུན་བདེན་པས་གྲུབ་ས་མེད་དེ་རོག། ཏེ་ནེ་རང་ཉོན་མོངས་པ་ནང་ཏེ་ཟུག་གུན་ནེ་རྐྱེན་ཅོས་ཏེ་ཨི་བདེན་པ་གྲུབ་མཁན་ཅིག་མཐོང་ཏེ་ནོག་པ་ནེ། ཏེ་སེ་ན་ཟུག་གུན་བདེན་པས་མ་གྲུབ་མཁན་ཏེ་ནེ་ཧ་གོ་ན་ཏེ་ནེ་ད་ཅི་ང་ཏང་ཇ་དུ་ག་རེ་ཏེ་ནེ་སྟན་མཁན་ནང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཨི་བདེ་སྡུག་དང་མྱོང་མཁན་ཚང་མ་ན་ཟུག་ག་ཙོགས་ནོག། ཁོ་ཇ་དུ་ག་རེ་སྟན་མཁན་པའང་ཁོ་བདེན་པས་མ་གྲུབ་པ་ནོག། ང་ཏི་དག་ས་ཨི་བདེ་སྡུག་མྱོང་མཁན་ཚང་མ་བདེན་པས་མ་གྲུབ་པ་ནོག་པ། ཨིན་ནའང་བདེན་པས་གྲུབ་མ་གྲུབ་ཧ་མ་གོ་མཁན་པོ་ང་ཏང་ན་ཟུག་པོ་ཧ་མ་གོ། ན་ཟུག་པོ་མ་ཤེས་པ་སང་གཅིག་ཏེ་བདེན་པས་གྲུབ་མཁན་ཙོགས་ཤིག་གཅིག་ཏེ་སྤེའོ་ཏེ་ནེ་བདེན་པས་མ་གྲུབ་མཁན་ཙོགས་ཤིག་ང་ཏང་སྤེ་ཅན་པོ་ང་ཏང་བདེ་སྡུག་མྱོང་མཁན་པོ་བདེན་པས་གྲུབ་མཁན་ཙོགས་མཐོང་འདུག། མཐོང་ང་མེད་རེད་བསམ་མཁན་ཅིག་བསམ་རག་ཅིག། ཀ་ས་རྒན་ལེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནི་ད་ངེད་ཅག་གི་ཀ་ནས་དྲི་བ་མཛད་མཁན་ཡོད་ད་ལེ། ཡོད་ན་ངེད་ཅག་དྲི་བ་ཚར་དུ་མི་ནི་ནས་ཡང་དེ་ཟུག་ཞིག་ཨ་ཅག་ཚུན་དུ་བེ་ཞིག་ཞུ་ན་འགྲིག་ག་རྒན་ལེ། ཨོ་ཀ་ས་ཡ་ཅག་ཚུན་དུ་ནུ། ཡ་རྒན་རིན་པོ་ཆེ་རྒན་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། དག་ས་ངན་འགྲོ་གསུམ་ནང་མིའི་སྐོར་ལ་མ་ཕྲ་ཞིང་ཕྲ་བ་གསུངས་པ་ཛ་དེ་ཀ་ནོ་ང་ཊའིམ་བོ་ཁེ་ན་ལི་མིཊ་སོང་པ་ས་ན་དེ་ཀ་ན་སུམ་ཆ་སི་སྐས་མ་ཐོབ་པ་ནོག། དེ་སོང་པ་ས་ན་སྐྱབས་སུ་མཆི་ཡིན། ནི་ང་ཡིན་ན་ཡིན་རྒན་རིན་པོ་ཆེ་ཀན་དག་ས་ང་ཏང་ངན་འགྲོ་ཅི་ལོ། འགྲོ་བ་དྲུག་པའི་ཁེ་ན་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་ལྷ་མི་ཨ་མ་ཡན་ཚང་ག་དེ་ནོག། དེ་ང་ཏང་ལྷུས་ཏེ་འདུག་པ་རྒན་རིན་པོ་ཆེ་ཀན། དེ་ལྷུ་ཁེ་ན་ག་དམྱལ་བའི་གྲངས་ལ་བཏང་ང་ནོ་ག་ལྷའི་གྲངས་ལ་བཏང་ང་ནོ་ག་ཡང་ཁོ་རང་ཁམས་ཅིག་ཅིག་ག་ཐེ་ན་ནི་ཨི་ནི་འགྲོ་བ་དྲུག་པོ་སོང་བདུན་སོང་། དེ་འདི་དེ་ལྷུའི་གྲངས་སོང་ང་ཏང་གང་བ་ཐེ་ནོ། རྒན་རིན་པོ་ཆེ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། ཇུ་ལེ། ད་ནི་ང་ལ་ཨ་ཞང་ཚེ་རིང་དོན་གྲུབ་ལེ། དེ་ཉེ་རང་མ་ནེ་དེ་རིང་ཨི་ཀ་ཛ་ཅེས་ད་མ་ཐག་ཏུ་སོང་ཉེ་རང་མ་ནེ་སྐལ་བ་ཅན་ཅིག་དང་བསོད་ནམས་ཅན་ཅིག་ཡིན་མཁན་པོ་ད་ཚང་མ་འདི་ལ་ངས་ཞུ་མོ་འོས། དེ་ལ་ཉེ་རང་དྲི་བ་མ་ནེ་ད་ཅི་ནི་ང་ཏོག་ནེ་ཕ་ལ་དྲི་བ་ཉན་དེ་ཁྱོང་ཅི་ད་ཉན་པོ་བདེན་པ་རང་དྲི་བ་མ་དོན་ཅན་ནང་། དེ་ནི་དོན་དག་ཡོད་ཀྱང་ཀྱང་ཀྱང་བདེན་པ་རང་ཆོས་ཟེར་ན་ཟུག་ཧ་ལམ་ཧ་ལམ་རྒྱུད་ལ་སྐྱེས་ཚར་མཁན་ཅིག་ཡིན་པ་ངས་ངོས་ལེན་ཞུ། དེ་ནི་ངས་ཉེ་རང་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། སྐྱོད་པ་སང་ཀ་ས་ཀ་ས་ཇུ་ཇུ་དེ་ནི་སྐྱོད་པ་སང་ཉེ་རང་དྲི་བ་མ་བདེ་མོ་ནོག་དེ་ནི་ང་ཏང་ལུགས་ཞུ་མཁན་པོ་ཧ་ལ་ལེ་ལུགས་ཞུ་མཁན་པོ་ང་ཏང་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་གི་ནང་ནས་ཧ་ལམ་དུད་འགྲོའི་ནང་ང་སྲིད་ན་འགྲིག་ག་མེད་ར་ཧེ་བསམ་བསམ་ཅིག་ཚོར་རག་རྒྱུ་དུད་འགྲོའི་ནང་ ཤེས་ཚེ་ན་ང་ཏང་དག་ས་ལུགས་ཞུ་ཅི་དང་མཉམ་པོ་ང་ཏང་སྟོད་མི་ཡིན་པ་ལ་མ་དེ་ནས་རུ་ལ་ཙོག་ཡོད་ཀྱན། ད་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡ་མང་ཆེ་ཁོང་ང་ཏང་ལུགས་ཟེར་མཁན་པོ་ངོ་སྤྲོད་ཅིག་དང་དེ་མན་པང་ད་ལུགས་སྣ་ཚོགས་ཡོད་དེ་ནོག་དེ་ནས་ཡོད་པ་སང་དེ་ནང་ནས་ད་ང་ཏང་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་གི་ནང་ནས། སོ་སོ་བ་མན་པ་ཅི་དང་ནི་ད་ང་ཏང་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་ཟེར་ཅི་དང་སེམས་ཅན་ཀོ་ང་ཏང་རིགས་མ་འདྲ་བ་སོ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 ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ང་ཏང་མིག་གིས་མ་མཐོང་མཁན་ནམ་ཅོག་ག་མ་ཚོར་མཁན། དེ་ནས་སེམས་ཅན་མ་མང་པོ་ཅིག་དང་དེ་རིང་ང་ཏང་དྲ་རྒྱ་ཀུན་རྒྱུད་དུ་མཐོང་དོ་ལ་ང་ཏི་ལ་དྭགས་ཨ་མ་ནས་མེད་ཀྱ་ནས་སེམས་ཅན་མ་ནས་མ་མཐོང་མཁན་ཅིག་དེན་མི་ཆེ་ཆེ་ཞིག་ཨི་ཟུག་ལྟ་ཅི་དང་ལོན་མ་ཙོག་རིགས། དེ་ནས་པ་ཁོའི་དེ་ན་ཁེ་ཡང་ཁ་ཚ་ཟུག་ན་ཟུག་ཡོད་ཀྱང་ཤ་ཁོ་ཁར་ཇི་ཟ་མཁན་དེ་ཟུག་མང་པོ་བྱུང་དང་སྐྱོད་པ་སང་། འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ན་འདུས་དང་ཆེས་མ་ནས་དེ་ནས་ང་ཏང་ཨི་ནག་ཨི་ནག་དེ་ཐག་ཆོད་ཞུ་ཅེས་ཁག་པོ་ན་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ནས་ལུས་པོ་དེ་ནས་ང་རང་བསམ་ཅེས་ད་ང་ཏང་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་གི་ནང་ནས་ང་ཏང་ ང་ཏང་དུད་འགྲོ་ཟེར་ན་སྲིད་ན་ཧ་ལམ་མི་ཆོག་ག་ཡ་བསམ་རག་ད་ཡང་དེ་ཐོག་ག་ཡང་ཁ་ས་གཞན་མའི་དགོངས་ཚུལ་ལང་དེ་ཟུག་ཡོད་ན་ཡང་གསུང་ནང་བདེ་མོ་རག་དེ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་རྒན་ལེགས་བཀའ་དྲིན་ཆེ། དེ་ནས་ཡང་ཨི་ཀ་དྲི་བ་ཞིག་ཞུ་ཅེས་སུ་རྒན་ལེགས། ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་དང་གཞན་སྡུག་བསྔལ་གཉིས་ཀྱི་རྒྱུར་ཇི་ལྟར་འགྱུར་གྱི་ཡོད་དམ། ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ཨོ། ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་བོ་ཁྱེད་དེ་ན། ཨ་ནི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་དང་འགྱུར་བའི་སྡུག་བསྔལ་གཉིས་སུ་འགྱུར་བ་ག་ཟུག་པ་འགྱུར་ར་ནོག་ཟེར་དེ་ཆ་ལུགས་ཀྱང་། ཨོ་ཀ་ས་ཀ་ས་མ་དེ་དྲི་བ་བདེ་མོ་ནོག་ཅི་ཕ་ཞུ་ན་ང་ཏང་ཚོར་བ་བདེ་སྡུག་གཉིས་ཀའོ། དེ་ནས་ཚོར་བ་བདེ་བ་ནང་སྡུག་བསྔལ་གཉིས་ཀའོ་འབྱུང་བྱེད་འོ་ཀ་ནས་བྱུང་བ་དེ་ང་ཏང་ཉེར་ལེན་གྱི་ཕུང་པོ་ལྔ་ཞུ་བ་དེ་གཟུགས་ཀྱི་ཕུང་པོ་ཚོར་བའི་ཕུང་པོ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་ཕུང་པོ་ང་ཏང་ཨི་ཕུང་པོ་ལྔ་བ་ལྟ་སྟེ་དེ་ནས་ཚོར་བ་བདེ་བ་ནང་སྡུག་བསྔལ་བོ་ཡོང་ནོག་སྐྱོད་པ་སང་ང་ཏང་གཟུགས་ཀྱི་ཕུང་པོ་ང་ཏང་ག་ཚད་ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ཡིན་ན་ཚོར་བ་བཏང་སྙོམས་ཅིག་ཡིན་ན་ ཨི་གཟུགས་ཀྱི་ཕུང་པོ་ལ་ལྟ་སྟེ་དེ་ནས་ཁབ་བཙུགས་ན་ཚན་ཏེ་སྡུག་བསྔལ་ཡོང་ཅེས། འཇམ་དཔལ་གྱི་གཟུགས་ཐུབ་པ་ཅིག་ལ་མཉམ་པོ་བདེ་བ་ཡོང་ཅེས། དེ་སོང་པ་སང་ཨི་ང་ཏང་ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་བོ་ང་ཏང་ཚོར་བ་བཏང་སྙོམས་པོ་དེ་ནས་འགྱུར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ནང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་གཉིས་ཀ་སྐྱེད་ཅེས་སི་གཞིའམ་ང་ཏང་སྐྱེད་ཅེས་སི་རྒྱུ་ཞིག་ག་འགྱུར་ཐུབ་འདུག་བ་ལེ། དཔེར་ན་ང་ཏང་ཨི་གཟུགས་ཀྱི་གཟུགས་ཀ་ཅིག་ལ་མཉམ་པོ་ཅང་མི་རག་པ་ན། ཚད་པ་མི་རག་ན་གྲང་མོ་མི་རག་ན་ཅང་མེད་ཀྱང་ཡོད་རག་ཡིན་ན་ཡང་ཨི་གཟུགས་པོ་བ་དེ་ནས་ལུང་སྐོར་དང་ཐྲོ་ཡང་ང་ཏང་ཅིག་ཨེ་སི་ཅིག་བཏང་ན་ཅབ་གྲང་མོ་ཡོང་མཁན། དེ་ན་ཙོགས་ས་ང་ཏང་ཨི་ཀེ་ཡང་ཚན་ཏེ་བཏང་ན་ཚན་ཏེ་ཡོང་ཙོགས། ད་དེ་ཙོགས་ས་ང་ལ་ཡོང་ཨ་ཅིག་ལ་ཡིན་པོ་ཨི་གཟུགས་པོ་བ་ལྟ་སྟེ་ཚོར་བ་སྡུག་བསྔལ་ནང་ཚོར་བ་བདེ་བ་གཉིས་ཀ་ཡོང་མཁན་པོ་དེ་ནས་ཨི་ང་ཏང་གཟུགས་པོའི་ང་ཏང་གཟུགས་ཀྱི་ཕུང་པོ་ལྟ་སྟེ་ཡོང་པ་སང་ཨི་གཟུགས་ཀྱི་ཕུང་པོ་དེ་ནས་ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་སོང་པ་སང་དེ་ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་སྡུག་བསྔལ་བོ་དེ་ནས་སྡུག་བསྔལ་གཉིས་ཀའི་གཞན་མ་འགྱུར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ན་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ རྒྱུ་བའམ་གཞི་འོ་ཟུག་འགྱུར་ར་ནོག་ཞུ་ཅན་འཇུག་ག་ས། ཇུ་ལེ་ང་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་རྒན་ལེ། དེ་ནས་ཨི་སྟེང་ན་ཡང་ཨི་ཀ་ཡང་དྲི་བ་ཞིག་འདུག་པ། ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་མཁན་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་ངོས་འཛིན་ཆོག་གོ་ས་ནོ་ཟེར་ཏེ་འདུག་རྒན་ལེ། འོ་ད་ཡི་དྲི་བ་མ་བདེ་མོ་རག་ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་པོ་ཅི་ད་ནི་མ་མགོ་ཀག་པོ་ཞིག་མ་ཨི་ཟུག་ཞིག་འདུག་པས་ན་ལ་ལ་ད་ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ཞུ་ཅི་ད་མཉམ་པོ་ད་ང་ད་གཞུང་ངོ་ནས་དཔེ་ཆ་འོ་ན་ན་ཉེར་ལེན་གྱི་ཕུང་པོ་ལྔ་ཞུ་ཟེར་ཡ་ལ་གཟུགས་ཀྱི་ཕུང་པོ་ཚོར་བའི་ཕུང་པོ་ད་ང་ད་ཨིན་ན་ཕུང་པོ་ལྔའོ། ད་ལྟེ་བ་ད་ང་ད་ཞུ་ཚན་ད་ད་ཧ་གོ་མ་ནོག་ཨིན་ན་འདུག་ང་ད་ཅི་བཅོས་ན་དེ་ན་ང་ད་ཨིན་ན་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཨ་ལེ། ང་ད་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ང་ད་ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་པོ་ང་ད་ལས་ལ་ཟིན་པ་མེད་པའི་སྡུག་བསྔལ་བསམ་པ། འདོད་པ་ཚིམ་པ་མེད་པའི་སྡུག་བསྔལ་བསམ་པ། སྐྱེ་ཤི་སུན་པ་མེད་པའི་སྡུག་བསྔལ་བསམ་པ་སྟེ། ལས་ལ་ཟིན་པ་མེད་པ་ང་ད་ཅི་ཞིག་ལས་ཤིག་བཅོས་ན། ཞིང་ལས་བཅོས་ནོག་ཁྱིམ་ལས་བཅོས་ནོག་དེ་ནས་མ་ནས་ང་ད་མི་དག་ས་ང་ད་ཨ་བི་ནས་མེ་མེ་ནས་མེ་མེ་ནས་བརྒྱུད་དེ་བརྒྱུད་དེ་དེ་ནས་ལས་མང་པོ་ཞིག་བཅོས་ཏེ། རྐང་ཁྲག་རྡོ་ལ་བསྐུས་ཏེ་ལག་ཁྲག་ཤིང་ལ་བསྐུས་ཏེ་དེ་ནས་དཀའ་ངལ་བར་དོ་མ་མང་པོ་ཞིག་ལས་ཤིག་བཅོས་ཏེ་མི་མང་པོ་ཞིག་སོང་སོང་ཚར་ཏེ་རོགས་མ་ནི་ང་དང་དེ་རིང་ཉེ་ཆ་ཚང་མས་རང་ཨ་བ་ཨ་མ་ཚང་མས་ལས་ཤོག་ང་དང་ཚང་མས་ལས་ཤོག་ཚང་མ་ནི་ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ཡོང་ཅི་ཟེར་ན་ཁོ་ཨི་ལས་པོ་ང་དེ་སྡུག་བསྔལ་ཨིན་མཁན་པོ་ཧ་མ་གོ་ཨི་སྡུག་བསྔལ་པོ་སྡུག་བསྔལ་ཨིན་མཁན་ཧ་མ་གོ་ང་དང་ལས་ཤིག་བཅོས་ནོག་ཧ་ལ་ དེ་ཨི་ང་དང་ལས་ཤིག་ཅི་བཅོས་དང་དགེ་བ་མན་ཀ་ནས་དགེ་བ་དང་མ་འདྲེས་ཀ་ནས། ཞིང་ལས་ཤིག་བཅོས་དང་ཅི་ཞིག་ལས་ཤིག་བཅོས་དང་དེ་ནས་མ་ནས་ཟིན་པ་མེད་པ་ཚ་ལང་མེད་ཀྱང་དེ་ན་ལ་མགོ་འཁོར་ཏེ་ལུས་པ་སང་དེ་ནས་ཟིན་པ་མེད་པའི་སྡུག་བསྔལ་དེ་ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ། དེ་ནས་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་དང་འདོད་པ་ཚིམ་པ་མེད་པའི་སྡུག་བསྔལ་དེ་དེ་ནས་ང་དང་པ་ཅི་ཞིག་ད་ང་དང་པེ་ནེ་ཞིག་ཡིན་ན་འདྲ་ནོར་རེ་ཡིན་ན་འདྲ་ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་ཚིམ་ལང་མ་ནས་མེད་པའི་དེ་སྐད་ནས་ང་དང་འདོད་པ་སྒྲུབ་བྱེད་སྲིད་པའི་ད་ཚིམ་ལང་མེད་ཀྱང་ནས་ལས་མང་པོ་ཞིག་བསགས་ནོག་པ་དེ་ཚང་མ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན། དེ་སྡུག་བསྔལ་ཡིན་ནོག་ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ། དེ་མན་པ་དེ་ནས་ཤི་གསོན་སུན་པ་མེད་པའི་སྡུག་བསྔལ་དེ། ང་དང་ཙམ་ཞིག་དཀའ་ངལ་བར་དོ་མཐོང་སྟེ་ཤི་ག་ནོག་ཙམ་ཞིག་དཀའ་ངལ་བར་དོ་མཐོང་སྟེ་ཡང་ང་དང་སྐྱེ་ག་ནོག་ཨི་འཁོར་བའི་ནང་དག་ས་གཙོ་བོ་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བའི་ནང་སྐྱེ་བ་ནང་ཤི་བའི་དེ་ཟུག་ཅེ་ནང་འཁོར་ར་ཡོངས་ཏེ་དེ་དཀའ་ངལ་སྡུག་བསྔལ་སེམས་ཅན་གཅིག་གིས་གཅིག་གིས་ང་དང་ང་རུལ་ཙོགས་ཆུ་སེ་སེམས་ཅན་གཞན་ང་དེ་ཙམ་ཞིག་བཟོས་ཀྱང་ སེམས་ཅན་གཞན་ནི་ང་དང་ཨི་ང་ཙམ་ཞིག་བཟོས་ཀྱང་དེ་ཚོ་དཀའ་ངལ་སྡུག་བསྔལ། དེ་མན་པ་དེ་ནས་ང་དང་། ད་ཅིག་སེམས་ཅན་གཞན་མའི་སེམས་ཅན་ང་ཚོ་མིག་གི་མཐོང་ས་རེ་གི་རོད་པའི་ང་ལས་ན་ང་དང་ཕྲུ་གུ་ཆུ་ཚོད་ཙམ་ཞིག་འདུག་ཟེར། དེ་སེམས་ཅན་ཙམ་ཞིག་དེ་ཚང་མས་ང་དང་ཁོག་པའི་ནང་ཨ་མ་ཆུ་ཚོད་ཙམ་ཞིག་ཀྱང་དེ་ཚང་མ་ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ནོག་ཅི་ཞིག་བཅོས་ན། དེ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ཚང་མ་དེ་ན་ང་དང་སྡུག་བསྔལ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཧ་གོ་མ་གོ་དཔེར་ན་ང་དང་ལག་པའི་ག་དེ་ནས་སྤུ་ཞིག་བོར་ར་ན་དེ་སྤུ་རེ་བོར་ར་ཅི་དང་མཉམ་པོ་ཅང་ཁོ་ཚོར་བ་སྡུག་བསྔལ་ཡང་བདེ་བ་ཡང་མ་གོ་ ཡིན་ན་དེ་སྤུ་མིག་གི་ནང་ཆད་ན། དེ་ནས་དེ་ཆུང་ངུན་མིག་གི་ཆགས་ཀ་ནས་སྡུག་བསྔལ་ལས་ཀ་ཙམ་ཞིག་མིག་གི་ནང་སྡུག་བསྔལ་ལ། དེ་ཙོགས་ནོག་ཅོ་ནོག་དེ་ན་ང་དང་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་ང་དང་ངུན་ནས་དེ་ཙོགས་འཇིག་རྟེན་ནས་ལས་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་དེ་ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ཡིན་པ་ཧ་མ་གོ་དཔེར་ན་ང་དང་ངུན་ལག་པ་ཙོགས་ནོག་ཅོ་ནོག་ལག་པའི་གི་སྤུ་བོར་ར་ཙོགས། ད་དེ་སྤུ་བོ་ང་དེ་མིག་གི་ནང་ཆད་ན་མིག་གི་ནང་སྡུག་བསྔལ་ཡོང་མཁན་པོ་ཧ་ན་ཟུག་ཡོང་ནོག་པ་དེ་ཙོགས་འཕགས་པ་ཀུན་མཁས་པ་ཀུན་དེ་ནས། མིག་གི་ནང་སྤུ་ཆ་ཅི་དང་མཉམ་པོ་མིག་ཙོགས་པོ་ནོག་ཟེར། དེ་ནི་དེ་སོང་པ་དང་མཁས་པ་ཀུན་ནས་དེ་ནི་ང་དང་འཇིག་རྟེན་ནི་བྱ་བ་ཆོས་མ་དང་མ་འབྲེལ་བའི་ལས་ཅི་བཅོས་ན་ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ཡིན་པ་ཧ་གོ་ནོག་ང་དང་ངུན་ལག་པ་ནང་ཙོགས་ནོག་ དེ་ནི་སྤུ་བོ་ནང་ཅང་ཅང་ཚོར་བ་བདེ་སྡུག་མི་མྱོང་ག་ནོག་དེ་ཙོགས་འཇིག་རྟེན་ནི་ལས་ཙམ་ཞིག་བཅོས་དང་འདོད་པ་ཚིམ་ལང་མེད་ཀྱང་སྐྱེ་འཆི་དེ་ཟུག་སོང་དེ་ནང་ཧ་མ་གོ་བ་དང་དེ་ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་པོ་ཨོ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག་ཞུ་ཅེ་ན་ལེ། དེ་མ་དང་ང་དང་ད་ཅི་དང་ནས་ཚོར་བ་བདེ་སྡུག་མན་ཀ་ནས་ཚོར་བ་ཞུ་བ་ནོག་པ། དེ་ཀུན་དེ་ནས་ཨིན་ཅེ་སྡུག་བསྔལ་ཡིན་པ་སྡུག་བསྔལ་ཡིན་པ་ཧ་མ་གོ་བ་དེ་ཟུག་ཡོད་ཀྱང་ནོག་ད་ཅི་དང་ནས་ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་པོ་ཙ་པིག་ཞིག་མགོ་བཀག་སོང་ཡོང་འདུག་ག་ས་ཅུ། ཁ་ས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནས་འི་ག་ཁོང་ཚོས་ཕྱག་ཅིག་ཤང་འདུག་པ་ལས་ཉེ་རང་དྲི་བ་ཡོད་ན་མོལ་ཆེ་ཟེར། ཉེ་རང་ཨ་ཟུག་པོ་མ་ཡིག་པོ་འོན་མཛད་དེ་ལེ། འོ་ཇུ་ཁ་ས། ཇུ་ལེ། ཡ་མོལ་མོལ་ལེ། ཡ་མོལ་ལ་ད་དེ་ལེ། དྲི་བ་མཛད་ལེ། ཀེབ་ནམ་ཁན། བརཤ་མ་བཏང་ནོག་པ་ཤེས་ང་པ་ལེ། ཡ་མོལ་ལ་མཛད་རང་ཡ་སོ་ར་རག་ཇུ། ཡ་སོན་བོ་བན་ཅུས་པ་ལེ། སོན་བོ་བན་ཅུས་པ་ལེ། འོ་ད་མོལ་ལ་མཛད། འོ་ད་མོལ་ལ་མཛད། མོལ་ལ་མཛད། མོལ་ལ་མཛད། ཐུགས་བསམ་ས་ལ་མ་མཛད་ད་མོལ་ལ་མཛད་ཇུ། ལྷག་ས་རྒན་ལེ་ཨི་ཀ་དྲི་བ་ཅིག་ག་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ཇུ་ལེ་ཟེར། ཇུ་ལེ་ཇུ་ལེ་ཇུ་ལེ། མོལ་ལ་མཛད། ཨ་ཟེ་ཟེ། ང་སྐབས་བཏང་ཟེར་ནས། ཨོ་ཀ་ས་ཀ་ས། ཨོ་རྒན་བཟང་པོ་ཇུ་ལེ། དག་ས་ཨི་ཨ་ཟུག་པོ་རོ་རམ་ཨ་ཟུག་མཛད་ཅེས་པ་མ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། རྒན་ཨ་ཟུག་དག་ས་རྒན་ནི་བློ་བཟང་རྒན་བློ་བཟང་ཡེ་ཤེས་ལ་ཡེ་ཤེས་ཚེ་རིང་ཨ་ཟུག་བདེན་པ་བཞི་ཡང་ན་སྡུག་བསྔལ་གྱི་བདེན་པ་བཤད་ར་གསུང་བ་མཛད་པའི་མ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། སྔོན་ལ་ཁོང་མ་མང་པོ་གསུངས་སེ་ཡིན། བཀའ་དྲིན་ཆེ། དེ་ནི་དག་ས་དྲི་བ་གི་ཛ་རག་པ་སྔོན་ལ་ངས་རྨི་ལམ་ལྟ་བུ་དེ་ཟེར་མཁན་ཅིག་དེ་ནི་རྒན་བཟང་པོ་ཟེར་ཏེ་བ་ཨ་ཟུག་ཞིག་མཛད་ཚེ་བརྟག་དཔྱད་ཞུ་ཟེར་ཨེ་ཡི་དྲི་བ་ཚང་མ་དེ་ན་ན་རག་སེ་ཡོད་ན་མ་བདེ་མོ་ཆ་ཅིག་མ་ནོག་ལེ། དེ་བ་ངས་སྤེ་ཆུང་ཅིག་ཡིན་གལ་ཏེ་དེ་ན་སྡུག་བསྔལ་ལ་སྐོར་པོ་ཀ་སྔོན་ལ་ཧ་མ་གོ་ན་དེ་རེ་རྒན་བློ་བཟང་ཨ་ཟུག་སེ་ཡང་བཤད་སེ་གསུངས་སེ་ཡིན་པ་སྔོན་ལ་སྡུག་བསྔལ་པོ་ངོ་འཕྲོད་དགོས་སེ་ནོག་འོང་བོ་ཟེར། དེ་ནི་སྡུག་བསྔལ་གསུམ་རག་དེ་ནི་ད་རུང་མ་ན་ཡང་ད་རུང་མང་པོ་བསྟན་འདུག་པིན་ཧ་ལ་ལེ། ཡང་ལམ་རིམ་ཀུན་ན་བརྒྱད་དགུ་ཙག་པ་དེ་གལ་ཏེ་རྒན་བཟང་པོ་ཟེར་གལ་ཏེ་ཡིན་ན་དྲི་བའི་སྐོར་པོ་དེ་ན་རག་སེ་ཡོད་ན་དེ་བོ་རྒན་ཀུན་ལ་སལ་ན་ཡི་དུས་ཚོད་པོ་ཚང་མ་འཕྲོ་བརླག་མ་ཆ་མི་མང་པོ་ཞིག་དེ་བ་ཨ་ཟུག་ཕན་ཐོགས་ཆེ་ན་བསམ་མ་རྒན་ཇུ་འོ་དེ་བོ་ཞུ་བྱ་ཡིན། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཉེ་རང་དགོངས་ཚུལ་གསུང་ཆེད་ལ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཏན་ཏན་ངས་དེ་ན་འཆར་གཞི་ནང་བཞིན་ཨ་ནི་ཞུ་ཆེས་ཏན་ཏན་ཆེན། ཨ་ནི་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཉེ་རང་ད་མཚན་བོ་ཡི་ག་ཟུག་ཆ་ཡིན་རུག་དེ་ནི་མཉམ་པོ་རྒན་ཡེ་ཤེས་ཚེ་རིང་མཆོག་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནི་དུས་ཚོད་པོ་རྒན་ལས་ཨ་ནི་གསུང་བཤད་དང་ཨ་ནི་དྲི་བ་དྲིས་ལན་ཚང་མ་ཚར། རྒན་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ནས་བཀའ་དྲིན་ཆེ། དེ་ནི་ཨི་ ཐུགས་རྗེ་ཆེ་རྒན་ལས། བཀའ་དྲིན་ཆེ་རྒན། རྒན་བློ་བཟང་དགེ་ལེགས་མཆོག་གི་ ཕྱག་འཚལ། ཕྱག་འཚལ་ཇུ་ལེ། ཇུ་ལེ། ད་རྒྱ་ལ་ད་ཇུ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ལེ། ཇུ་ལེ།